Num ña jong tu pong pan pe yo o sai toi, ma kun yam ku yam sat. Num ña sip tau pan yo pe ken yam Việt Nam kuk. Ñang yo pe o sai toi, yo sip tau Jong kuk, ñang yo pe ken o sai toi. Sip tau Lao kuk, ñang yo pe ken o sai toi. Nai di no sung hu nai si ding, chau hun pan. Hun pan tu doi tu pong toi, yam je nai tung dai kuan tai. Pan tu doi nong ñau lan sip lan, ma kun pan phat kwai, ma si ma cheng tu pong kwai, pan yo sang as piau mun. Pan yo sang yo, sang pe, sang o, sang thai, pan lan sip lan. Yam nai sang ñang ñang noi. Si sang pan kim mun ñang pe yo o sai toi ñang ni yun gung di, pan nai sen nai. Hong jong pan ñang kim mun ñang ting. Ma kun yam nai gung di pan kim mun ñang ting. Ma hong kanang pet ting mun si pan yo, pan ñang kim mun yo pe ken yo o sai toi, yo hai nong ñau lan sip lan. Lan ñim lan sang, pan ñang yo pe ken, nai si gong jong ñang chi i hun tau pan kim mun ñang ting. Pe yo o sai toi a. Ñau dom yam nai i tin 21 ñang krang katai. Nai a ban pong chu gum hoi, a pong chu sai nan hoi. Yo a ban pong chu man hoi. Nai a ban pong chu mun mang ma tau mai chu chom ñang kiau ning. Nai a ban sang gum chu, yo nai a ban yo ma nai peng on, ñau wang ñau sau. Pan pong chu sai nan ñang dai tai hoi pan. Hun pan ma nai tin pang khau, khau bung yo yang, khau ni yo ha, bom mai yo sat ning, yo kan gai ning, yo ma nai ta tau hai thang tu pan. Bu nai nai khu kan, oi tan hun ñau dom mung, nai khu kan si sang meng, yam chau Yesu tai. Yesu hai thang tu pan gung di mun, yo hai thang tu pan ñang meng. Yesu si tang chei sang meng hun ya kon pan pe yo o sai toi, si kong ñau dom tai tau, nai ñau na kun ya nai tai, kon sen bu song ho thau, nai tiu kiau, si tu yo ñang kiau, si yam yo chau Yesu tai, nai mun nai si ya, thing thau pu lan than theng tai kon pan song ho. Nan ti tai tan thau nai khu kan ñang kiau, nai mun pan ho tau sang ñang, o tu sang ñang meng. Pe yo o sai toi a pan phat yam sang ñang, ñang mun, mun bao, mun sa nan ti chong, tu kwai jong, ya sang ñang ñang ta, sang ñang ñang nua tai, sip sang ñang, nai a ban yong ngin hop, ben ngin ben hop, yam nai gung di guan kwe on lo, yam mui no tin, mui sin kiau, yo nai yo tu kong lan sang lan, dang na, ni mun pan ma tu ño ko, pan nai no kong, tai chong ben yam pan ñang sang meng, kon pan ñang tin hon, kon pan ñang tin ño ke kia, chong sen, yam sang ñang, tip kui sang ñang ñang chau ning, be pe yo sai toi, nai yang tip tau pu lan than theng, ni mun nai pi lan than theng, kon pan pe yo sai toi, toi. Song ho ni no hau tau kong sang ñang, o chu nai sang ñang meng. Ya ting thau nai pu lan than theng, ta tip pan pe yo sai toi, pong pan pe yo sai toi, tip pan pe yo sai toi, kon pan pe yo sai toi, toi kong wa, ti yo chang pan man, toi song ho chu ñang san gei san chau chit ding. Ya ting thau yun chan san theng, klo mai, ya tai tip pan pe yo sai toi, ma kun yam ku yam sat, ti pong toi, ti dang. Ô, num ña jong. Tu a chau piu om pan. Tang a ñang tau. Kwe tai tau ñang mai. Tu a ñang nai peng on. Pan sâu chau, ma kun nai ti phang gung di. Nai sai nai gum. Hoi chu ti phang gung di pe sing ñan man. Ma nai tin pang kau si, sâu chau, chau piu om kun pan ti doi tu yam gong nai peng on, pan sen sâu chau jong. Ni mun tu num ña sip pan pe yo u sai toi, yam ku yam sat, yam nai Việt Nam kuk, lo ti nang yam Lao kuk, lo nang yam va Jong kuk ñang, pe yo u sai toi ma si kan na toi ti, toi ti phang, ya ning ma tau ma pe tu, ño pe yo yam toi ti, yo chei, tan ti kong pan kim mun. Pe yo u sai toi yam tu toi ti, pan tu doi tu, ya nai tai, ti pong toi, yam nai ho tau, sang ñang, sang chun, sang meng, mang kiam ai nang lai, tu thit, tu ñang peng on, tu so chau, ni tu tlo thit tau. Yun tong thing theng, tu thing vu cho nai tai, kon ño lang va san dai so chau jong yiu, tu thit tau, yun dang thing theng, kon yun ñun thing theng, tu doi tu tai, yam nai, ti pong toi, ting so chau jong, tlo chau sa pu phon pan, tlo chau yan pan, ni mun pan ñang chau, thue kon, phon pan ai ñang kam pu, tong kon tau tau tot mai na peng on, tlo chau sa pu pan ti doi. Số tụ yô số, yô chăm thân thánh, nòng khóng nòng dung hu jê nê tài, con păn pê yô thê toi, song ti pòng toi. Yăm nê sang nhang nhang chao, tan tâu chủ gung yun chăng thân thánh, tiếp tâu yun chăng thân thánh năng o. Số chủ nhang pù, hô chủ nhang kia, chủ nhang sẵn, phôn păn pê yô toi cu gung lô kiện mũi tàu. Số chủ sa pù phôn păn ti đòi. Yăm bam cả nít tê, păn kiêm môn ti phang. Ni môn số chủ sa pù phôn yun chăng thân thánh. Sip thao phôn bu, lan yăm đói, tai pòng toi, cặp đoán, đàn này tông đai cỏ ninh. Hò chủ gung hùng phá, nhang sân ba sân ghế. Số chủ sa pù phôn păn ti đòi. Pè yô toi, klau sip thao yăm, păn song pè yô toi, yăm nê, Việt Nam quốc. Yô pè ô sai, con sip thao yăm Trung Quốc, ta jư ti phang, yin yăm Lao tê ti phang, và chủ sa pù phôn păn pè yô toi, quốc kiện ti đòi, păn kiêm môn yăm bam cả nít tê, ni môn, hô chủ sa pù phôn păn, chăn chủ hăn một tiếng chăn chủ păn ti đòi tài, pòng toi, yăm nê, song cuốn bộ hò chủ gung hùng phá nhang sân ba sân ghế, hò mũi tàu sang mèng, sang chảo, ai klau chủ sa pù phôn păn ti đòi, song cuốn bộ hò, yô, số chủ sa pù phôn yun tông thìn sang, klau chủ sa pù phôn năng tiếp tụ bu, bu kia lan tai, song hò, lan thao chủ gung hùng phá nhang ghê, ai klau chủ sa pù phôn păn pê yô toi ti đòi, nòng nhô nòng phím, cuốn bộ song hò chủ nhang và. Yun nhuần thìn sang. Hô chủ gung hùng phá, chủ thăng chống gung đi, pè ti nhăn mặn. Nòng sến quai, si păn kiêm môn yăm đói. Yăm nê ni mìn. Tàu yăm đói, yăm đán chăm kim tàu, mùi đòi. Amen. Số chủ yô số, dân kẻ thánh, tụ jê nê tài nòng sung hu nòng khóng jê nê tài tông păn pê yô thê toi tụ đòi song hô tâu. Số chủ yô số, chủ sa pù phôn dân nhuần thân thánh, dân nê tài con păn pê yô thê toi tụ đòi song hô tâu chủ gung hùng phá nhang ghê, con chủ gung hùng phá nhang và. Ni đi nô sung hu nê păn que còn hò, ya có thìn thao, dân nhuần thân thánh thăng sủ có đang yô păn mặn que còn hò chủ nhang ghê. Hô chủ gung hùng phá, chủ chăng meng bê kê gung yăm nê ni mìn, yăm mê chủ yăm diêu mũi đòi. Hô chủ gung hùng phá, chủ nhang sẵn, chinh đòn bê si gung đi môn, đặc biệt si hôn bê si kiêm môn yăm Việt Nam ti phang, yăm Lao ti phang, yăm Đại Diêu Trung Quốc ti phang, kiêm môn yăm lai, tụ cặp đoán jê nê tài pòng toi, hò chủ nhang sến ghế sến va, yô hôn chủ nhang sến ghế sến va, nụ hôn bê si mũi tàu yang sến ninh, chăm sến ghế sến ninh. Hôn bê si kiêm môn tụ păng chủ nhang kia, păng chủ nhang sẵn, chăm sến ninh, hôn bê si mũi tàu, gung đi pè thìn, kiêm môn, yô tụ sang chủ nhang tòn sa thăm bơ no Yêsu vin đang tai. Hôn bê si mũi tàu tụ kiap ja thìn tong quốc bê si sĭn hô chủ jong. Lo chủ sa pù, sa thong meng, hôn ni đi mũi tàu, mung nhang môn mũi tàu na thong meng na tin kiao. Yô sa pù, hôn ni, i pù, ki lan than, than thang, yô chủ nhang kô kian mũi tàu na thong meng, ti nang, bê si sĭn hô chủ jong. Bê si song hu bê si yao, ni no, que còn, song hu thao, du chom nhang song hu yao hôn chủ kan yan hôn sê sê hô chủ sê song nhô song tin tin Yêsu nhang hu. Amen. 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 Ơi, số chô yo số, dân nhận thân thánh. Tu số có chô, hun păn pe yo thầy tôi tao ni di lo song hu nai păn que kon ho chô chô gung gung nhang gei. Nai si sang nhang păn muay lan lu chân ku gun ton sa ma kun yam ku yam thap yam tonong chiêm. Păn chong bên mun bao yo chong kuai, mun sa yo chong kuai, kơdang bi păn nai bên tom, bên kiang, yo kiap kơ sang nhang đing num nhà jong, tiệt sang nhang nhang tiệt, nai chu 1 chu 2 nhang tiệt, nai. Nang kê, yan lek păn yam 2022 nhang, yo si yan lek păn tao nai noi lo chom yan nai noi ning. Mơnai song hu, mơnai noi dao yo ni mun păn yo tu. Mă chi kum chong bên păn yam sang, yam păn nhang tin thầy nhang gui khóa, mă si kong muay hàng châu. Chi păn chu chong bên yam păn nhang nhô, kon păn nhang tim, kon păn nhang sang meng, kon păn nhang tin hon, nan sang sang nhang tai, yam châu gung hung phá nhang kơdang. Mă kun nhi nai bam kan ni tê yam 2021 nhang păn pong chu đung hàng châu, nai gum nhi nai sai nan tôm lu jong nhang sai nan tai ho gung di mun. Si châu gung hung piu plong tang ping vei păn. Kun te păn hun păn kiap kun nai 2022 nhang tai. Nai peng on, nai quan que, nai si châu gung hung nhang pu. Yo tao păn gung di nhan man pe thing, yo tao păn. Leo keng tao kong bu ya kon păn pe yo yam Kôlôse tâu tơ 3 yon, yam tơ 9 châu nên tơ 10 châu yak lo to hon păn pe yo tơ đòi mung o. Nai kong mă lan mă tu kong pe kia lan, vei chu nhô đam quanh, chu nhô đam nhang lô meng, kon lô meng anh nhang đài. Ung tu sang nhang meng, nai hung sang nhang meng. Chê muay hung nhang gung hung, muay đi sa tai hôn, chê tai hôn nhang. Kun ai kun song nan, kun song nan nhang hành sang, vei hôn nhau đâm, tây du, kan nan nhang nê. Nai, eng thâu kong bu păn pe yo thầy tôi. Nai si châu gung hung phá nhang gei, dao păn, păn nhang nai bam kan ni tê, păn nhang lô meng chu kia, yo mun kia păn, păn yo kia mun, yo lô meng ai hô nhang đài. Hô nhang đài si kong ano hao tao lu jong, mai po tu min, mai po tu ju. Si châu gung hung phá kong hô nhang châu si, tăng păn pong kơ ta nhang châu mă kong yam păn nhang meng, pong tai nan, pong hô nhang châu, pong mun kia păn, pong chu gum, pong chu nan nhang châu, pong chu chu nhang châu. Nai si lô nan, lô meng nhang châu, kon hô nhang đài nhang châu ta hoi chu păn. Đang noi păn kiap kun nai sang nhang ning, keng thâu bu păn kong, păn a chut nai sang nhang meng, nai hung meng, vei châu gung hung, châu tai, song kan nan khung. Song kan nan khung, ê gei biêng nai tiat si păn. Khăng đăp lô nhang meng, si păn chu kia nhang châu, kon kia nhang meng, yam lô nhang meng, đô păn kiap. Đăp lô nhang meng, sĭt ning, păn quanh ju, bu đâm hô nhang châu, kun nai sang nhang ning, păn a chut thip sang nhang meng, si chăn păng khao nan, thip sang nhang meng, yam châu gung hung phá tai, yam châu gung hung tai, yam châu Yêsu Kitô tai, yam sang nhang meng kơ ya. Kun păn, kun ai, kun song nan, ê gei si păn, kun ai, kun pei tu nan, kun meng châu nhang săn gei, yo kun nip tat châu, yo kun ning tao tat châu, yo kun na tong meng yam châu gung hung phá va phan, yam châu gung hung va phan. Kun păn nhang sang meng, su noi, su lu, su noi, su sang, yam châu gung hung phá va phan. Nai si sang nhang meng, nip tat châu, yam châu gung hung phá. Ê gei, klo păn pe yo thầy tôi, yam nai 2022 nhang ning. Văk kơdang păn chai mă cheng thâu noi kun lê nhà. Châu gung hung châu tai, ki tai, tăp va mei mei, mă nai man pei, mă nai man meng phăt. Si châu gung hung phá châu tai, bên sang va yo păn chai kơ ning. Klo châu piu ya kon păn nhang meng, đe hôn păn, hôn păn kiap kui 2022 nhang ning, nai châu gung hung phá nhang kia piu plong tăng ping vei păn, hôn păn kiap che va ning, păn nhang sang meng, lu ti tiêm păn khao châu khăng ti tiêm, păn ê châu nhang va châu ai, họp ti tiêm yam châu nhang kơdang. Nai klo yun chăn thân thánh thăng tan tháo châu gung hung phá nhang gei. Tĭng sâu châu gung hung. Piu ăm kun păn. Kiu pang tôi. Ku gun lu chen. Ku ơ nhăng kơ ta nai peng on. Pei kon păn chăn châu nhăng mun. Nê si ya. Si nhut chăm. Mô tâu nhê nhut kon jo. Si nâng kong pei kon păn ma ching chăn châu. Si ya. Ê kung đi. Ê ya. Yam lek tu. Si nâng si ơ nga. Nâng si, săng tâu tâu nê ya, lu nhăng lo chăm nê đi. Lo păn na ti đòi tu tai kăp dăn nâm nê. Yo păn ti đòi păn săng ho kong tâu. Lu nhăng đăt ninh, săng nhăng tai tâu. Mang chăm păn kong tâu. Păn nhăng lu meng kon săng meng, ôi chu ai nâng lai. Păn na, lo châu săng păn, nê mun păn ti đòi păn pe kon ho kong tâu, săng nhăng, săng meng, ê gê si, lu nhăng đăt ninh, săng nhăng tai tâu. Nâng na nê mun păn tu tai kăp dăn yam nê, păn pe kon, păn ôi kong tâu, săng meng nhăng châu, si păn chu lăn tâu lu meng đang. Păn lăn tâu lu meng đang, yo păn măng, păn măng na, lăn tâu săng meng nhăng châu, vei păn pe tơ kong. Lu meng, vei săng nâng lai ninh. Kơnang đi, păn pe tơ kong, păn nhăng lu meng, si cha nâng ai thoi yang long châu. Păn ma man kuai, ma man chu mit. Păn nhăng meng ma tu gong, si păn sâu châu kung hùng. Piu ăm păn tu kơ tai. Nhăng, tăng nhăng kon, tai tâu nhăng tâu, nhăng mai nê, păn mai tâu tu yam gong, nai peng on, păn sâu châu. Nê mun păn tai tâu nê tơ păn ho kong tâu. Lu meng, nê đi kong. Lu meng tê păn pe mang tâu, nê đi păn ma ching chăn châu nhăng mun, năn si ai nhăng kong pô. Phật năn si chong bin. Koi lo tâu nhăng, phật năn si mai tâu kue kon. Chong bin na kue kon, phật năn si ui tung. Ui tung, thịt nhăng chăm, thịt săng nhăng si, chong kuai, mai kui kuai. Chu tâu, sam sắp ba mun năn si nai trung tâu. Aban ninh ho pap, tâu ai nhăn yu nai. Vei năn si chong bin môi hung si, vei chong bin tai chu sip. Sam sắp ba mun năn si tu sip ba. Ăn lu nhăng đăt ninh. Yo năn si bin nhau tai chu sip săng nhăng nhăng nói, sam sắp ba mun năn si, mun sa, mun bao, aban ning ho jung, aban ning ho pap. Chu tâu chu yat bu dom, năn si kue sin tai. Năn si koi sang cheng chap, năn si koi kue, koi sang cheng, chap ja sang chun ning. Năn si ai ni ram kăm pô, si vei năn si oi tu si pô, vei năn si ai ram kăm pô. Aban năn si ho pap ăn lê, cho sung dom, gung quăng que sin tai, năn si ninh mai vọng, dê lô đao, thầy có đao, đao tôi tôi ti, quái tôi tôi ti, đao tôi ti, đăng tôi ti, đao tôi ti, nai tông mèn tôi tôi ti. Ban con phốc tôi ti, si mun nòng tôi ti, năn nà ninh. Si pè yốc ô thầy tôi lê, ni đâm gâm pô, năn si ai tai. Mà lòng, năn si ai tai tôi dong. Păn phật tê năn si mà chăn chối nhang mùn, năn si ai nhang gâm pô, si ai năn nai si sen phật tôi dong. Si ni păn số chối thính hùng, tê păn chăn chối nhang mùn, păn phật ai năn gâm pô ti. Si mà rai sẵn nòng, vei păn pê tơ con, mà cuốn năn si con, năn si coi sang nhăng, chu yat nói si koi sang cheng, mai sang vọng ja lô đao. Phun năn si sang mun, đao phun năn si nai tông mèn, nai si chao si sang nhăng. Và tàu nai tông mèn, tông kon năn si nai tông mèn, và tàu pèng, tông kon pèng năn lô pèng. Chu và tàu tu yam gong, năn si koi tu yam gong, và tàu sang gum năn lô si koi sang gum. Mà nai kon năn si đao tàu, nai đâm chao bi, đao tàu ti, gong tàu ti. Yo mà phật kon kơ tàu năn si, đao tai phật ang sang ti, phật ang gun ti, là mà nai năn na. Và tàu mun ong, tông kon ong, hăn hấp du, năn si mai sang vọng nau hấp du, và tàu mun là cái tây nâng vá. Năn là mà hấp nai, năn tụ ung tính ti. Si pun pê tơ con, nê đâm yat sóng năn si ai năn gâm pô, sun con năn si ai, vei oi tụ sip sang nhăng, sang tun, sang pụ, năn si ai nhăng sang gong jong si, oi tụ pê tơ con, sip mai, là mà nên tàu gong hơi sang tụ năn si. Si păn số chối, păn số chối gung hùng. Păn tàu nai păn hăn con, chăn chối nhang mun, con mà chăn chối nhang mun. Tâu sam sap amun păn si moi tâu num nha chong bin. Ôi tu ano sang meng tai yam sang nhang. Nâng na păn số chô, nê đi păn chân chô tai. Păn ma ning ho pap, păn ma tông chảy, păn ma chô ko chô yat keng, păn ma chô ning mai vòng, ma chô yap sang chun, ma chô yap sang nhang, si păn ôi chô nai a hung ai, nê pe tê kong ai nhan ma pe yo thai tôi lẹ. Păn ai nhang gâm pô, si păn ning ai lê pai, păn ning tan chô, păn ning số chô. Tan chô pe ai nhan tâu, tan chô ko pe tê kong, chô si lu quai, jăng quai, chô si chao gung chao ni nhang chô, păn Họp chu tan năn, cheng năn, phôn năn nhang meng u tu vang eng. Na păn số năn, pe số nhang tâu, păn số năn, si vei păn pe tê kong, năn piu âm păn, kun păn, phôn păn tu nai peng on, a nhang tâu chăm, ma kun nai nô gung đi, nai sai nai gum, da tai hoi chu, gung đi mun, nai dung lan tai, nai dung lan chu in ning cách ly, dung lan chu cheng gum, yo nai dung lan tu gong. Si păn số chô gung hùng, kăn ling vai piu âm păn, kun păn, păn trôi tu yam gong, nai peng on, păn họp chu số chô gung hùng. Yo, ang nai, ka sam hùng păn, ning, ai lê pai, pai chô chô păn, số chô pe vei ai nhang tâu. Số chô si vei păn pe tê kong, nê nô gung đi nai, gung hùng gung ja nhang kiao, păn ôi chu số chô nhang kiao tai piu âm păn, kun păn, gom păn, phôn păn, kiap set sang nhang 2022 ning, phôn păn set ning set lau, moi đi, nai peng on, tu yam gong, nâng na păn set ôi chu tai số chô. Pe tâu ma chân nhang mun, năn si ning, ho pap, ho pap, lau số man, cáo man, si păn ôi chu pe tê man, si ma hai tăng tu păn. Man si păn kun ai, năn kun mai păn. Păn kun chô năn, năn kun tai mon păn. Ai phôn păn kun ai kun chô, ai phôn păn nhang meng, gầy chô ning kun ai kun u, phôn păn kun ai kun thâu. Nâng na sao tâu, man si ma tăng păn tu nhang. Si chô, năn si san nai chô. Chô si chao gung chao ni nhang chô. Chô si nai cha, chô nai leng. Chô kun tu jin yam, kun tu jin yang, nâng na sang kon, păn yat song, păn moi tâu, ôi chu, kiap, ya nê tai, chân păn păn nang chô, số chô sang păn piu âm kun păn, yam nê sang nhang, lu nhang blat ning ju, moi hùng pai ning blat ju yo, păn ma thun, set sang nhang tai, păn chu số chô, lo chô, sang păn. Tayat, lo chô, âm gam păn, kon păn set ning set lau, set tu pu, da tu lok. Phôn păn nai peng on, tu yam gong, păn số chô, yo. Păn na, ma tan kum păn na, păn ung plo chô, sa pu phôn păn. Yap set sang nhang ning, phôn păn ai chun, song blau, song bung mai, song toi lu hung, song thok ti sang thok toi ti. Păn na, plo chô sang, pao pu phôn păn. Phôn păn yung chai yung tung yung pu theng moi hung, tu sang. Păn ma tan kum păn na kum păn, plo chô pao pu phôn păn. Phôn păn kiom nhau yam chô phôn păn nai tong meng, phôn păn nai sing chao. Si tăng chô nhang tong meng, tăng chô nhang sing chao. Nang na sa kong, păn ôi chu tai số chô, yam nai sang nhang, sang meng. Vei păn nhang lu meng, si ai phôn păn chu cha. Lu meng chu cha, ve cha nhang tâu, ni ri păn mang. Kung wai ma chân nhang mun, kong tâu meng chu cha, si nang nai ni. Păn phat mun. Ning ai hu ha nhang chao, yam nai na bang kan, nang si ning. Lo tiu hok, lo yin hok, lo bie hok, tau cha lang, ni dam si bang kan nhang chao te cha păn. Phôn păn nhang meng hu, phôn păn nhang meng khan. Păn nhang meng, păn nhang si, chô pu hu, che păn tai, kwai jong, gong jong, si vei ni na bang kan nhang chao te peng chô păn. Nang na păn mang, păn ma chân nhang mun, sun kon, nang si nong tiu, nong yin, je ta nong ai sai, kwe kon. Chân jap chao nang si, nong dong yin sip chân, nong chân tiu sip chân, sen sai dong, nang si ai nhang ma long. Si sip mai, păn phat. Ôi chu pe te kon, sai, le yam chân tiu sai, san le yam chân tiu san, nai tung tau, kwe kon. Sang se hin, nang si, nong chân hok tiu, tau chuk lan. Sen pai jong, jat chi ket, ning phan lo peng on, si a ri phan họp tung tai. Jat lan, ning pe hu, kong ba tau ma nhang lan tau ao lan pe kon sang hu sa tai. A ban ti jeng, ti tai ti pan ti bap ban nai, pie beng yu nai. A ban ju kian tau jop lan yu nai. Ban ju a mun pha ning kon mun âu ê jung, tâu ma pe tâu nhang âu, tâu ma pe tâu nhang lang. Nang nây ai kơ tai kơ tâu păn nhang meng hu, păn nhang meng san, jing na ning, vei chan tiu ai phan păn nhang meng, gay chô ning ku ai phan păn nhang meng san. Si păn chân chô nhang mun, păn họp chô ai nang na ning, păn chân chô nhang mun, păn plô chô yan păn tai păn, yan păn phan păn yang họp chô nhang chô, phan păn hep yan ku set yan chô, jô phan păn tu yam kong, vei păn pe tu kong, ya kong nang na ning, si ya peo tâu họp tiu họp yin nhang mun, si plô nô thông cảm, vei nang nây ning, krang di ya lo tu họp kơ ta, di ya pe tu kong, yin, si ya, ai phan păn nhang klum gâu, phan păn nhang klum sang jao, jô phan păn sang gôm, sang ha, sang kamon, păn ma tu gong, nô na păn chân chô nhang mun, păn a chu peng, nô kơi họp yin, tiu nhang chô, ôi chu pe tu kong, tiu, si họp jô mu si chô, phan păn nhang si pha, klang pha, ai phan păn nhang si plong, nê di nai tung tâu, nang si vei tiu họp bia nhang chô, ai phan si nhang si plong, nang si chu tai. Tiu nhang chô jô mu, họp jô mu si, ai phan păn nhang yan hu, chô gung hu, chê păn nhang yan tai, phan păn nhang yan nong teng gum. Păn nhin tôi hung dok, nai jai nai dok, păn nhin jô mu. Yan phat ta, va hung dok, yam păn nhang tông nhin, yan se thung, va ram dok sa tai. Cho nên păn sang sang gung jai, păn sang pang thung sa tai. Phan va ram dok, ma ju, ma ja tâu păn nhang. Thung lao gun păn sang ma chu tai nang na. Păn họp tiu chi ning si, tiu tap ai phan păn nhang yan biu sang nô, sang nô. Tiu ai phan păn nhang yan vang păn. Ma nê cha jô phan se păn meng ma rao, nang na sang kho tâu păn chân chô nhang mun, păn kơ họp tiu, nô kơ họp yin, nô kơ họp bi. Si păn ôi chu sô chô sang păn, tôi hung dong păn ai va hung. Phan păn chap sa nây, 2022 ning. Phan păn tu ano nhang, sang nhang, sang chun, sang tit, môi hung gong, peng on, tu yam gong, chô nhang hu tu guang eng. Nang na, số chô tin hung. Nây quê kon, ya kong a ti so, vei ya ang nai drung tâu sim seng, nang si, ang păn nây chu mung, nang si, ngôi kong, nây di ya quê kon, ya kong a ti pă na rang. Jô a, nê di ya ang klô kao sang ngô phun yun tông thên thên. Nê di păn ang thiep thâu yun yun thên thên ngọ, yun yun thên thên năn se, năn chap ya tai, kon păn pa yu thê tôi, nê di kong thâu, yun thâu, chu nhang wa, kon chu nhang kê. Klô thên yun yun thên thên, koi mê nhang mik à. Pe păn tơdoi, gung di mun, păn kiêm mun, khlang kui tăng nhang kon, tu thâu nhang đeng. Tu kui ni noi ning yam lek, păn hiệp ai yam lek, 12 nhut 29. I pu noi tim păn e khlang blat ni no, 2021, yam lek. Chi păn kiêm mun ti đòi le, păn yup pe le, păn pe kong, păn yam 2021 nhang, păn dung lan, yup pe, ô sai ti đòi, ban set ton sa, nhang gun nhang mun set ning, ai kong tăng nhang kon, nhi thâu nhang đeng. Ban tu a no a châu cái tai ni, ning ai kok, ning ai kong yam nguai kok, yam nguai theng, yam mui đòi, mui tàu, mung nhà, ni ipu noi vin dang lo, song kun yau mun ti đòi, quy nhang set ni. Ni si mana tol hung nhà kham, ni ipu noi set ni. Si păn kiêm mun le păn si mati kung, nai mui tàu bi tu pong gong yam chong ni nhang, nai dung lan pong hu jong, nai ban, ni ai kong, vin dang lau đam kiao yu chu, se chap tay ne, nai ban, yu yam ba, ai kong nhang tin, ma ja lau kiao ne, vei sai nan nhang kiao, ma lau tu thâu kiao. Vì năng ni păn kiêm mun, păn nhi tai păn num thâu dong. Num thâu dong, pe a lai ai tu, hun păn tu đut blat, ni no chô nan nhang kiao. Si păn kiêm mun yam dung đôi păn, ma chêng pe thâu, ni no thâu nhang kiao, chô nhang kiao, a năng lai ai hun păn tu đut blat, hun păn tu đut blat ni no lô nhang, yu păn phip, pano sang nhang, set ning hun păn tu gong. Tang wa set ning hun păn tu nai, guan gue peng on, nang na. Nang ni cheng pan tu num va, yun chan tin theng kong thao pan kiêm mun ni, ni nhang deng, set ning, tang ni no, a chu i po noi ka tai ni set ning, pan se dung, vadam ma chan chu nhang mun, ma cheng pe tha chu nhang mun, mui tao, a lai nyi kong, a lai chu po, a lai ai hao man, a lai ai hun pan tu gong set ning. Chi a nang lai ai hun pan lô nhang nhang hu nhang kiao ni tu dut blat du sang nhang kiap sang nhang set ning hun pan han tu gong. Vì pan kiêm mun si mui tao pan vadi pan hao man nhang mun si pan num, a nang lai ai thing tai mun nong kwai hai nam man hai sang pan. Khlang kwi ni no, lô nhang nhang kiao hun kiap sang nhang ning hun pan tu wan we tu peng on. Vì pan pe ta kong vadam mun, ma nai yun cha, ma nai mung vadam, ma nai lô noi một mung vadam, si nan ti ma nyi nyen. Nhưng mà vadam nai mun một, tai ma gong nhang mun, kwi se ma gong nhang mun một, set ning vadam, si yo jong, vì chu kwi nhang mun, lô mun ko kong, no nhang noi, si yo ni dam, ni dam mung ku ne, ni dam lô noi một vadam si hai, diu bin dang lao hoi si tun. Nang na, thao phang nhao mun, tham sap va mun, si oi chu thing sai mun, tai nam a hin man. Phung yu vadam mui hàng, hô nhang dai, lô nhang nhang dai, lô nhang nhang vadam mui hàng ma sang, lui peng set ni. Han tu kiap ja sang nhang. Chu yat vadom, song lo a chu nam a hin man lu jong. Đấy, nam a hin man a chu thing tai, a chu thing tai, keng hun nyin po mon du han, lui bin dang, thung bin dang. Yo vadam nai mong vadam, a chu tok dong, sâu mui hàng vadam, hô nhang kiao, tok ja đi pu ning hun, kiap set set sang nhang set ning hun, piao ya ding mui mun ton sa tu wan we peng on. Si pan pe yo le pan. Ni hung yun cha, ni hung nhang kiao, ma hai sang tu pan se kwe se dai. Ơ nong se dai nhang kiao pan a chu tai lo, chu gung hung fa. Vì chu gung hung fa si va tao. Hơ lin pan, soi mun, pong chu, pong nan, tang lu noi, chu, soi nhang kiao kia yu man nhang ti i in pan gung di mun ning long soi nhang kiao. Pan kun sit kia kiu pu, nang lai hao nan, nang lai keng nan nyin, kun keng nan kiao kun lu tai lo pan. Pan pe yo le pan oi chu, pe kong pan yam 2021 ni nhang si chu jong ma na ta lu hung, hai chu, hai kham ni, nai a ban keng meng ma hai set ning set lao lo nyin hok, pan chu jong. Si pan mui tao yo pe ti doi, pan kiêm mun, ma ti khung kan pan kiêm mun, yin lom, do mun pong lom si phang. Pan oi nong tiet, lô nhang, mui hàng hô nhang kiao, oi chu dut blat set ning pan. Mui tao nai, mung nhang kiao, kiap set sang nhang set ning, mui tao oi nong tu gong, oi nong tu wan we, oi nong pan nhang sin sai, ma nai chu gum, oi nong pan piao ya ding, ma nai pong chu toi lu hung si nyu, oi nong pan piao ya ding, su seng ngong ma, ai nyin hop hun pan nai sang mun phut setting kadang tut. Chi nei chu pan, nai a ban lo ma toi, chi ning chu pu tlo man thang pan. Tlo lo meng ni de si lo meng si pan ning hao man. Ê pan nhang sim nyo, ê pan nhang kia, setting lo long nhang kiao si ma hai thang tu pan, pan pio le. Pan pio o te le pan, oi nong ne no wan we peng on, oi nong ne no gong nhang kiao hun pan, kep yam 2022 nyang pan oi chu lo chu gung hung pha. Oi chu tai lo chu gung hung pha nyang sang meng sip hun sa po hun pan. Hun pan kep sang nyang sending hun pan tu wan we tu peng on. Vì nê keng thâu nyang va bu pan kong yam Matthai thâu 11 chang 28 va kong. Va dam mun chu kon, chu tàu le. Oi chu tai sap ya. Yo yam nê Peter tu 5 chang ta 7 yam nê na kong. Va dam mun don, mun nhi dung khen nhu va dam. Oi chu tai lo ya, ya sep din, ya sep tang hun nhu. Pan pi yo le pan, to le tàu năng kong, pan yam nê 2021 nyang pan pong chu, pong nan, pong tàu. Chu va dam ho nyang kiao dap pan nyang kê che hun pan ma nai a noi tu peng on, ma nai a noi tu wan we. Pan pi yo le pan oi chu tai lo, yo, chu Yêsu. Oi chu tai chan chu Yêsu, oi chu tai nip sat chu Yêsu. Chu Yêsu si va tao hai kweng pan nyang, ma no dam ni, ma no soi nyang kiao, ma no khen nhu, ma no chu si nyang kiao, sep lat pan nyang si sang. Hun pan sep lat tu dut sending, hun pan tu gong, hun pan tu wan we, hun pan tu nya sep tai yam chu nyang tang kê ya. Yam nê Êsai thâu 53 chang ta 4 ba yam chu nyang va bu năng nê nê. Chính chu gung hung pha sep dam hun dam pan va dam, mun tàu chu tàu nyang kiao. Dam pan va dam mo yong nyang kiao hun pan. Pan pi yo le pan to le tàu năng tai lo pong, lo chu Yêsu, lo khao pan chu gung hung pha, chính che gung che ni, chính yap pan tai va tao siu chu gung hung pha che, tang pan dam chu va dam chu nan nyang kiao. Va dam mo don nyang kiao hun pan tu sep lat du. Mo don nyang kiao, chu nyang kiao, vi nhen ta lu hung. Pan pi yo le pan pe ta kong nê di mun, gun mun, han a ban mun, po mun. Yo, nan ti, nai a ban chu keng thâu bu ban kong, gung ni lo chom yo, se nai Adam mui hang sep tai. Ji pha, yu nai ti tai ton, kan tai ji pha, yo pha, ji pha, kan tai pan nyang si sep. Yo mui hang ton kun sa, ti cho lau, han ti ti ge, ti hin sep ning. Hun na tàu hin, tàu nhang ao, tàu hin, tàu nhang lang. Hun ti tai pong kiem du. Ma nai a di tu peng on. To le tàu pong thâu nê dam chu nê dam mo khen nhu nyang kiao. Si mui tàu song oi tu sep lat. Oi tu dut nê no kung po kiao tu nya sep ning kê dang tu. Si pan pi yo le nêu ma năng pan năng kung kan e pan nyang cha, pan nyang chu i si ma hai tu hing tu. Vì nê ta đã tàu chu nê dam chu nan chu nê dam se nhu nyang kiao, chu tai lo, yo chu Yêsu. Yo chu Yêsu si va tao sang meng kon, va tao hai pang hun pan tu dut mui hang nyang kiao. Chu nyang kiao sep ning. Va dam yun cha nyang kiao, pan sung du hun chu se tang pan dam du yam ma ti sep dang cha hun pan tu dut lat sep ning hun pan. 2022 nyang, pan se tu wan we tu peng on sep tai. Yo kê nyang thâu, thâu nê go pan pi yo kiem mun yam mui doi, pan a chu kiao po hun pan, ai năng lai ai tu gong, pan gui mung, ma nong mung thâu, va dam man nyang kiao, vì man nyang kiao, pan kun kiao po hun nan, nan kun tu nhi, nan kun tu, kun tai lo pan. Păn ơ chu kiu pô hŭn păn yang meng tu lu thao yăm păn yang, yo Jô Yêsu. Hŭn yo Jô Yêsu khin yan păn yang meng, khin yan păn yang thê sang sĭt ning hŭn păn, đơ min tŭt, min thim sĭt ning hŭn păn tu gong, yăm Jô yang tang kơ ya. Lo Jô sa pô hŭn păn gong đi, păn kim mun yăm lai tơ ti tu peng on, tlang ni ku yang sĭt ning. Lo Jô sa pô hŭn păn ti lo. Số chủ vô số, dân nhận thân thén. Nòng sung phu gong jong tan tao chủ nhân sẵn ghế sẵn cháu hồn păn phải vô thay tôi rồi tụ họ. Păn mưa tàu chọn bên tạp táo 2022 nhắng. Môi làn chọn gin nhò gin xỉm chạp giả này 2022 nhắng. Sĩ nò nhắng hậu tàu một bầy con hoa cà đang tụt. Chủ gùng hùng năn chao tai tap tai ba ma mai, si păn ma cheng tu ja thau, păn ma cheng tu ning thau, păn ma cheng na man pe tu, si chủ gùng hùng pe tu ko dang năn chao tai năn thi tai păn. Yo số chủ sa pun păn tu ho chủ nhân ghế ni di, no sung hu nai hŭn dân dàng thân thén thăng po chủ nhân sẵn ghế sẵn cháu thiệt chứ ning. Ba thing dân dàng thân thén o. Số chủ sa pô phôn na. Truyền thông tin teng kon na. Yun yun tin teng. Truyền yun truyền tin teng. Yun chủ gùng hùng phá nhang và gong jong. Sai on thao păn pe yo toi ku gun lu kian, po tai ti doi. Yăm tin teng bu kong nhang va chet tai, on thao ye nhang nhau, yo on thao păn mui lam ti doi. So chủ sa pu phun kong thao ne dom, chăm chủ gùng hùng phá piu om phun păn mui lam, yăm tăng nhang kon, tu thao ne noi, thao nhang đánh, bằng hiệu a chăm, sat ne ning. Gong pun hu păn mui lam, tu chủ gùng hùng phá piu om gom phun păn, yăm chủ kung ya, tu nai peng on. Wa dom, tu chăn chủ sa tai, yo ho chủ gùng hùng phá sa pu phun păn, om gom păn mui lam tu nai peng on. Han wa dom, ma cheng tu chăn chủ sa tai, yo sung lo ban sung tu nai peng on, ban sung ma cheng tu nai peng on, si vei. Ni nhang sa tai păn se pong nai dung hang, chô jong, hoi thao păn pe yo toi. Kia mun pe ting cũng yin đô mun mui lam. Ni păn mui lam chu pong chu pong nan. Ho nhang chao kun gong nhang chao păn mui lam. Tu tu doi, tu phat, tu pe chu, chong sat nhang sa tai. Yo ni chủ gùng hùng phá sa pu om gom phun păn mui lam tu chong a nhang păn troi ku sa tai thao, theo ai khuyên dụ, tai thao ni noi. Păn mui lam tu lu nhang chao, păn tu thao ni ning, păn se, păn ba dau la sip, kiap cha sang nhang nhang chao se ning. Yo ho chủ sa pu phun păn mui lam yăm chủ kung ya. Chủ keng so nhang va kong, păn chăn chủ gùng hùng phá. Tu chủ sa pu phun păn o chu kiap cha sang nhang chao se ning. Lu nhang chao păn o chu keng goi. Kiap cha sang nhang sang meng nhang chao se ning. Wa dom lu nhang păn o chu keng goi sat ning. Ma ni tao ma ai ti thao lu nhang chao. Ni so chủ sa pu phun păn troi pe yo toi. Păn yo troi mang yăm keng so nhang va yăm Epheso so. Epheso so yăm tu ta 4 chang. Ta 4 wa yun bi yăm ma, 21 ba yăm sini na kong, kumen pa na kong. Nyo le dom nang lai sung nok kwai nan yang kiao, yo kon nan ho kwai nan jao yang sen gei. Oi chu kweng goi kan panyang lo meng tang phun nyo le dom, yăm nang ka rang nyo dom yăm ba, hung lo meng. Nyo dom yang lo meng. Chu kia e kan panyang nyo han ai. Kun ai kun ho sat ning. Yăm 23 ma yan kong, oi chu phun chu gùng hùng koi van nyo dom. Nhang nyo, van nyo dom nhang sim, sang sang nhang sa tai. Yăm ngi sa te yan kong, oi tu sang meng. Ni hung meng, gùng hùng che tai. Sang nan, nyo dom sen sen nhang, ai tu hop nhang dang cheng nhang. Păn mang phat yăm ni, tu keng so nhang va kong sa tai. Ni, Phaolô ten teng kong ni ta jao thao phun păn mui lam pe yo toi. Ni mun păn mui lam troi song ho yăm ni ran, ni chu keng so nhang va. Nan kong sa tai kong, thao lu nhang. Kun sang nhang chao. Lo Nang Chao, kun sang Nang Chao, lo Meng, kun sang Meng Nang Chao, phon păn pei mang, nây yam keng tâu răng kom dao thao phon păn. Nang na păn muai lan, yet tong yam chu nang karan, tu chu gung hùng phá, piu âm gom phon păn, yam kon khăn, tăng panyang, chu kun păn muai lan, yam tong anyang, cô sẽ tài. Păn ba rau, khata kiap, ya sang Nang sét ning. Nang na păn Nang, ba râm Lo Nang Chao, chu kong, păn oi tu sang Meng, oi tu thik pe Nang Meng, oi chu peng goi yet tong ba đom Lo Nang Chao, san Nang Chao, ma sang Nang Chao. Lo Nang Chao si e kong nang teng, yin yon tin teng, yin yon chan tin teng, yin yon tông tin teng, kong thao mu ba đom yam thế sang. Chu man vei, chu man hoi. Ai e man Nang Chao, pong chu, pong nan, pong de vei ba đom. Chu man vei, phon păn, ai qua năm man, ma si pai man, muai hùng yet tong, ba đom chu nan Nang Chao, na đom si kong thao Lo Nang Chao. Thì kong kiap ya sang Nang Nang Chao sét ning, kiap sang Nang Nang Chao sét ning, tu sang Meng, păn kueng goi, ba đom Lo Meng Nang Chao, si păn oi chu kueng goi, man Nang Chao, ma ai e cô lo nói Nang Chao, man Nang Chao, si kong hai hoi phon păn pong chu pong nan. Păn oi chu kueng goi na đom Lo Nang Chao sét ning. Sip sang Nang Nang Chao, sang Meng Nang Chao. Sang Meng Nang Chao si păn, nê no Meng Nang Chao si la gung hùng phá, chê tai phon păn ba mun. Păn ba mun muai tàu, oi tu sang Meng, oi chu sip chọ, nê no sang Meng. Nê no sang Meng gung hùng phá, chê tai phon păn ba mun pe, tinh nhân mặn muai tàu ju. Năn ma phun biệt tôi tàu kong, căn ở hùng Meng. Năn sa pu hơi tai phon, nê no Meng năn sa pu phon păn muai lan, oi chu sip chọ. Nê đom sang Meng Nang Chao si thê thê Nang Meng, thê drai Nang Meng, kong thê drai ma si kong thê quê, thê drai Nang Meng si se oi thê thê. Nê no Meng si gung hùng phá, chê sét tai. Nang na ba đom Lo Nang Chao, e căn păn Nang phim ñu, lo ai nhi sét tai Nang Chao si tong sang hô ju. Nhung chu kong, iu păn, kiap ya sang Nang Nang Chao sét ning păn oi chu lum thut kueng, ai kueng, vin kadang ăn, ba đom Lo Nang Chao, bi kiap ya sang Nang sét ning, ai e chu gung hùng phá Nang va. Sang Nang Chao, sang Meng Nang Chao, sang Nang Chao, sang Nang Nang Chao sét tai. Muai hùng kiap ya sang Nang sét ning, păn oi nong tu pô gong, oi nong tu Meng sang, oi nong tu yam quan, oi nong tu quan ve peng on thik pe, păn oi chu koi ñu văn phim, mông gung hùng phá, mông e gung hùng phá, sip sang Meng, ai lip sét ning, păn hăn tu sang Meng. Ai yam e kon khăn Nang Chao si la, e păn Nang phim ñu, oi nhi, ai toi lu hùng hô yu tu. Năn na chu gung hùng phá kong, năn kong, oi chu kueng goi căn păn Nang ba đom Lo Nang ñu. Lo Nang ñu phim ñu nhi, tong xin gum pô, mi mang kong va, na đom song sang Lo Nang Chao, song sang hô Nang Chao, chu gung hùng phá Nang kong, iu păn, oi chu koi ñu kueng na đom kueng, bi kiap ya sang Nang sét ning, bi si lo sang Meng on ya păn Nang ñu. Nang na păn pe yo toi muai lan le. Păn toi tàu ma chêng tu sang Meng, ma chêng tu thê quê Nang Meng, păn oi chu kon, lo, nê no, sang Meng Nang Chao, sip chọ sét ning. Vei chu kong bu Meng phon păn yam, nhi sắp tạm ba yam na kong, oi chu phon chu gung hùng, koi văn păn Nang ñu. Koi văn păn Nang nau phim, păn Nang nau phim Lo ñu Nang Chao, oi nhi ai toi li hang, song sang long toi ju. Nhi ai toi lu hùng, song sang hô Nang Chao ju. Muai hang, nang na tu chu, kun păn tu anyang, khata chăm, păn kiap ya sang Nang Nang Chao sét ning, păn song oi nong tu pô gong, ning pô gong, lau pô gong, tu sang Meng, tu yam gong, tu yam quan, tu yam peng on. Nang na oi chu kon, koi ñu tai sip, nong păn Nang yo chu, kun păn, yo sip sang Meng, yo păn kueng muai hùng hô Nang Chao, Lo Nang Chao, Lo Nang Meng, ai kueng, Lo Nang Chao sét tai, ai kueng yam păn Nang kadang, yo păn sip Nang Chao sét ning. Păn hăn tủ sek pe nhang meng, sek hai nhang meng. Ai, Chô kông bu meng phôn păn. Yam nây Phaolô thin seng năn kông bu meng phôn păn muay lan. Lô nhang kiao khun sang nhang kiao, muay hung păn a chuk peng ge sĭt ning, păn bi sip sang nhang kiao sĭt ning. Hăn tủ sang sang meng nhang kiao sĭt tai yam Chô kông ya. Năng na klô Chô sa pô phôn păn, pe yo toi pô gun lô kiên muay tao. Yam nây, bam kan ni tê păn, kiên muôn pe ting, yam muay đoi ti phang. Yam nây kông gâp dik ni kơ tê, păn muay lan. Năng kông, ma ching tu koi ñu chăn Chô Yêsu, păn muay lan oi chu kon koi ñu phin rang tai, tip păn nhang Chô Yêsu, păn hăn tủ nô, sek pe sek hai nhang meng, păn pe yo toi lê. Klô Chô kông hung pha sa pô phôn păn. Năng nây bu tu sip Chô, sĭt tai bu tu yam Chô nhang kông ya, bu tu sang meng nhang kiao, tăng tao păn muay lan, yam bam kan ni tê. Nai đung tao, đung đoi, tu pe Chô, đung đoi, tu sip Chô, yo nai đung đoi, yo pe ma ching tu sip Chô, yo ma ching pe Chô, na bu tu sang meng tu yam gong tu peng on, na bu oi chu lan phôn păn muay lan, păn muay lan pe yo toi, năng kông, toi tao ma ching tu pe, ma ching tu sang meng, ma tu yam gong, ma tu yam peng on, klô păn pe yo toi, pŭn pŭng ñu, bi koi ñu phin rang tai, tip păn nhang Chô Yêsu, ai Chô phôn păn, păn hăn nhang tu sang meng. Klô Chô sa pô phôn păn pe yo toi, klô muay yun tông sân sang sip tao. Sơ Chô yo sơ yun deng sân sang. Jao tao Chô nhang sân ge sân kiao, si king păn muôn vang na, Chô kông sắm nhan, ma tai tu Chô kông hung pha nhang ge, kon năn nhang pha, jao păn, yun nê bam kan ni tê. Sơ Chô sa pô phôn păn, tu nôm yun deng sân sang, jao kơ tai, si sân kông nhang pha, sân kông jong, păn yo pe chăn, o sai toi, ma khun yam ta ti, ta na kiem, păn tu chăn Chô, ma chăn tu chăn Chô, yo, chu koi tai, nhang ta chăn păng thao, yo, Chô, tip Chô Yêsu, ai Chô yam păn nhang meng kơ ya. Yo, yang klông, bu păn pe yo sai toi na đung lan na, yam nê kông. Bu sang ñu, bu chia sẻ ñu đam jao nhang ba tu ma, kơ na cheng pe kon, ma sang tao bu păn pe yo sai toi, tao tu na min, yam nê kông bu tu roi song o sân ge. Yo ta sang chia sẻ hôn păn nhang tu păn toi, păn nhang kơ sin muôn, hôn muay lan tu roi, tu nôm tu roi, tu ho, ya, tu roi, tu pe Chô nhang sân ge, nai si păn song ku, chi Chô kông hung pha nhang kông pô yam ni nô, tin kơ ya, păn pe yo pŭng ñu pŭng sim. Nây vin dang ta yang kông bu păn pe yo sai toi păn tu roi song ho Chô nhang ge sĭt ning. Păn chap nai i tin nhi săp nhai nang ning si Chô kông hung jap tai, tô tai, gin noi, gin lê nha, gin nhang. Ya ma kơ dang tŭt, sang nhang, gim sang, ya ma kơ dang tŭt. Si păn bam muôn ya nê bam kan ni tê, ma ching nai ta tao chai tu tao, ma ching nai ta tao ning tu tao, tao bu nô tin, bu nô te phang va, bu nô noi va. Si Chô kông hung pha, pe tu ju, pe tu muay hang, ya ma kơ dang. Yo yam nai ya kon păn pe yo sai toi păn chong ven chap ya i tin nhi săp nhai nang ning. Nai tôm tai nan ma si kông nai kuan ven nai on lo păn mo pe, ven păn ba mon ma na man mang phat tung noi. Ni noi ma mang phat tung noi nhang dai kông Chô kông hung pha pe tu nan chao tai nan pe tu ju kông. King Sô bu ya kon păn pe yo ya to yam King Sô kông păn chong ven chap kông nô te phang ning, bu nô nhang ning păn muay lan a chu chong. Kơ na cheng hao tao kon va vai kông. Păn chong mon sa mon bao chong kwai, chu kwai, chu kwai, chong kwai, chong dang dang. Liêm dang thế cảnh, chu chong bên muay hang nhìn hop. Nhang chao thing, ñu nê bam kan ni tê, ban ma cheng chăn Chô năn ti, ma cheng tu pe Chô kông hung pha nhang kê. Năn ti ma cheng tu sang nhang meng, yam Chô kông hung pha phan. Năn ti bên ñu bên tim ning ho pap nhang chao muay hang, kơ na cheng yun chan thân theng năn chao thao ni đam chao sen on tu pe nhang ñu kông chong. Păn chu vin dang ta păn mang King Sô cha, King Sô eo păn chăn Chô Yêsu nhang mun, eo chu bêm ta lung. Yam Êphêsô thâu tu ku yuan ti sap Chô năn kông, Phaolô năn theng kông, tep ma ya kwin nhao đam, ơ chu khao Chô Yêsu yuan nong năn nhang tôm chia sang mun giong mun. Ơ chu Chô kông hung nhang tung chang chong sân, ti tung chang ti bap cha nhang tung chang, ba yuan tung chang chong sân, nhao đam jang het tu thăng nhang sân man nhang hung, ki kwai nhang chi i, wei chu ma nhao đam ma chi kon ba mon ti bap, si yam kon đam kung, ai lu nai leng nai cha nhang, yo đam jong, ya ba nhang bam kan, ba da đam jong, nhang bam kan, ba đam, kon ya tong ho jong nhang man ti bap. Wei nai, a chu Chô kông hung pha nhang kông hung hôn tai, nhang ti bap ca nhang yet tong mu yon tung tang chong sen. Tau wa no ok dong nhang noi nhao dam han hai tau tu, han hai theng tu hing nhang tam cheng nhao dam. Ai ju mui hung nhao dam sang tai hai yam tu thang. Nang nai tau sen, tau thang ma, nong sen gai ai tai klai lang tai sen klai. Nong ai hop nhang chau, ai jajap pong sen nhao dam nhang kalap. Yo, ai chu mui di, ben sang jon peng on nhang ku ken wei nong ai su ta. Matan banai kung, ai chu nong tim chen, ai tong pen, ja pen, dau sen han hai mit, jang ok batau, nai tau kon na song. Au chu nong jo po, ai ja mau dong sen, yo dau sen, sing ling nang jon dau, si tang gung hu nhang gai. Cho nai pan fat, king thu kong bu pan, chan chau Yesu nhang ton sa, pai tu tip sang nhang meng, kiap kui sang nhang ning pan ma pai to lung chau. Si king thu bu ya kon pan pai yo tai toi, pan chong ben kui sang nhang ning. Tayat king thu kong to lung. Au chu chong ben chau gung hu pa nhang tung chang yam pa nhang meng ka ya. King thu kong to lung. Tau nan thang ma, nong sen gai ai tai klai, tai sen pa nhang klai. Tayat king thu kong, pan kiap kui sang nhang ning, pan ma pai to lung dai tai tau, a ban pong chu nan. Kana chang yun yun sen kong. Pan ma chang chan chau wa di, ma chong hu pan kom ja ma, mung ne, jo nai man ho man yot, man yim tai man ne, bun pung jai pung tai pung na tong ne. Yam nai gung kom ni jeo ju mui hang hu nhang chau jeo ju. Si ma chan chau nhang ton sa pan hai pong chu ni hung chau, pong chu hung chau. Si ya kon pan pai yo tai toi. Yam nai king thu bu ya kon pan. Kiap kui sang nhang ning nai sang nhang meng. Yat pan au chu chong ben. Nong sen gai ai tai klai sang. Tai sen pa nhang klai. Yam sen gai bi to lung. Sen gai si king thu nhang wa. Chau gung hu pa nhang wa. Cho king thu nhang wa, cho tai on pa nhang nhao, che pa nhang tim, kon pan tau thang yam chau gung hu pa nhang ka dang. Điều nong ai tai klai lang, tai sen pa nhang klai si, nong piu sen pa nhang meng. Wei nai bam kan ni tai cha nhang chau hu nhang chau hong dong. Pan ma pai tu to lung sen kon to lung cha. Si kon pan nang ma pai king thu nhang wa du kon thang nhang kon tai. Pan hai pong chu dam hu nhang chau kon cha nhang chau tai cha pan. Kon pan hai tu chu. Du king thu ta nhai kong lai. Au chu ai hop nhang chau, ai ja mau pong sen pa nhang kalap. Ai hop nhang chau, mon ai hu, mon ai long nhang chau, ai soi pong du nai bam kan ni tai pan pat. Nai mon du nan ti kong wei ni no siet nai. Chu yat chu nhai siet, siet lu nhang chau nang ti ning ti tai, yo tai pe, ta doi hop tiu ngin hop nhang chau. Ai hu nhang chau nai bam kan ni tai, jo kung siet mai tai, chu se ti dim, se ti dak tai, nai bam kan ni tai yo nai. Nai king thu jang bu ya kon pan pai yo sai toi ai hop beng lai. Ka nang chang yon chan than tai nang kong. Nai mon du ning, ma tu hop tiu hop yen tai. Tiu si tai ai hon pa nhang ti yu, pa nhang ti ho, pa nhang ti plong. Chau gung hu pa chau pan nai ti si nong theng, nong theng mui hang jai dok nhang chau. Yo nang sang hon pan sang pa nhang nyin hop an jin ning nai to lung dok nhang chau nai hai. Sang hua ju kon ja pa nhang san ku pa nhang ja pa nhang tin ning ku hon sang nan sang peng. Nhang na pan nang ma pai chau, pan nang ma sing, pan nang ma chau, tang nai di, ku dang bi pan ma le pa nhang meng. Si ma cho chan gai nhang chau, ma cho ai hop nhang chau, tai yam chau gung hu pa nhang ka dang. Ti pan se hai ning long, ai wa dam mon, ai nhang chau jo hoi chu pa nhang tin. Nai king thu jang bu ya kon pan pai yo sai toi, au chu ai hop nhang chau nong, ai ja jap tai pong sen pa nhang kalap. Nai si chau gung hu pa nhang gai, kon chau gung hu pa nhang wa. Ta tau ning pit gung hu pa nhang sen gai sen wa. Si wa tau chai chu man nhang plo, kon Satan nhang plo. Kon hu nhang chau, jo mui hang hu nhang chau, hai tai hoi chu pan. Yam nai king thu jang bu ya kon pan pai yo tai toi. Klo chau sa pu hon ya kon pan pai yo tai toi, kiap kui sang nhang ning sen tu sang nhang meng. Lo nhang meng tiu ju, kon pan sang tu sang nhang meng. Do king thu kong, ma ti kung nai kung ta sang nai kong. Nang na, nhao dam yo ai chu ben sang, mui di ben sang jon peng on nhang ku ken wei nong ai tu ta. Pan mang si kong pan pe sau yang chau, pan pe sau sang chau ma nai tu. Pan ning chu mon ti plo, mon ti so. Pan hai chai chu, chu hai lom chu pa nhang sau. Nai kong ka plo pan so, si ma chi kong ba mon ti. Satan ti nhang plo, kon Satan ti nhang so. Hai lom chu mui hang dok nhang chau, jai nhang chau, ho nhang chau, hai lom chu pan. Nai yo kong ma chi kong nai bam kan ni tai pan mai mang fat nhang, mai mang ma fat. Nai si kong mai mang ma fat nhang. Wei nai king thu nhang kong, pan au chu nong chau gung hu pa nhang sen gai, ya kon pan pai yo sai toi, kana cho chai kong le nho sang, che se si pan troi song ku, song nhao, song tim, song e, yon chau nhang ku, chan ba phun gung ghi mon troi, to pai chau nhang sen gai sen chau, phun ti troi chau, yam chau gung hu pa nhang ka ya, yam sang yu, sing yung chau, 100 21 yon, ta 7 chau nhang kong. Si kong pan chau pan nhang mai, yam chau gung hu pa nhang ka ya gung hu pa, peu sen pan, pan han set ning, pan han set lau, yo mana toi lu hung, tai nan tai chu pan, hoi pan. Yo pan chau yam ni nhang pu pong ka ya, nan yap gung, yap ni, yap pu pong ka ya, gung di mana toi lu hung, hai tai kuok tu set, yam nai yo han tau, yo pin tau, yo kong na. Nhang na pan nhang sang meng, si au chu chau bai, yam yap gung, yap ni, to pan chau pan sang, wei sa pu, yam ma tau nhang ka ya, wa tau, nhang tu hing kong. Ya tu hing si vay ya chăn sip nhun Chúa Giêsu. Păng pê yo sai toi tơ đôi, ơ tu hing lơ chu chăn sip nhun Chúa Giêsu. Yua nây păng mang ta sam tim. King Tôk kông ma tan ba nây kông, ơ chu nong tim chăn nong a ya pên, yua jao sân, hăn mịt yang ốc ba tâu nhăng tâu pên song. Nong tim chăn, si chăn păng khao ya păng nhăng yua châu gung ung, yua châu Giêsu nây. Vậy châu gung ung si lu quay na chia na lệnh quay yăm nây bam kan ni tây. Si kông păng păng khao chăn tăp nhô tăp tim hôn châu yua. Păng nhăng tim nhô ma bung bin ma kông ja. Ma châu ning ting tây ting môn ting tôi lan châu, tôi lan hàng châu tai yăm nây bam kan ni tây hei tăng tu păng. Kông châu gung ung pha hei tăng tu păng, kông păng nhăng sân tim sân nhô, hei yong tu sip nhăng châu si chăn. Chăn ting tăp tim yăm châu gung ung pha, pê kông gung ung pha, hing yu mui hàng châu. Nây si nong a ya, pên pha ya păng đe, ya pên đe, păng sân, môn tôi lu hung, nhăng châu, ta hoi chu păng nhăng tim, kông păng nhăng meng, yăm nây bam kan ni tây. Ma chi kông nây kông, châu kông nây, ơ chu nong yua pô, yua mâu dong sân, yua dao sân, Sing Linh nhăng yua dao, si tăng gung ung pha nhăng va, tăng gung ung nhăng va, tăng yap gung, yap ni, wa tâu nhăng va. King Tôk bu păng, yua nong Sing Linh, pê nong yua pô, si tu yua nhăng châu, tu sip, bu nong yua pô nhăng châu, si yăm Giêsu tai. Nây đi, ya tu nai, nây nong yua pô, si vay ya chăn sip nhun Chúa Giêsu, a châu yăm nây nhăng meng. Vậy chu ya nhăng meng nây bam kan ni tây, mơnat mơnat hei lê, mơnat mơnat hei pêu kông châu gung ung pha hei lê hei pêu kông, vậy ya tu sip chăn păng khao yua Chúa Giêsu. Ya yang tu nai nây nong yua pô, nong a ya yap, yua mâu dong sân yăm ya nhăng kơ chê. Yua King Tôk kông dao sân Sing Linh nhăng yua dao, si tăng châu gung ung pha nhăng va. Păng pê yo sai toi, ma chăn châu nhăng ton sa, păng ma hei păng King Tôk nhăng va. Păng a chu hò King Tôk nhăng va, păng a chu mang King Tôk nhăng va. Vin dang ta lo King Tôk nhăng va. Păng phật yăm nây bam kan ni tây. Tông mang nhăng môn nai sa lan. Tiếng chào nhăng môn nây bam kan ni tây. Năng ti lo King Tôk nhăng va, hò King Tôk nhăng kê. Hong quay, cha mang King Tôk nhăng va hong quay. Vậy nây ya kông păng pê yo sai toi lo sang châu nhăng ton sa yua. Păng a chu hò King Tôk, păng a chu mang King Tôk. Yua ê King Tôk nhăng va. Nong King Tôk nhăng va. Yăm păng nhăng meng. Lĕ păng têng hing. Yang ốc nhăng châu, kông man nhăng châu, kông hi quay nhăng chi châu ma ya ta tăp păng. Kông păng hei khao tu châu nhăng. Châu yăm châu nhăng kơdang tu hing yu mui hàng châu. Yăm nây nô sông hu nây, ya klo thinh thâu, yun chăn sân theng, tăng sip pô sân ning châu nhăng sân gai yơh. Số châu, yua số Yun tông khen teng, tu kông kơ tai nhăng va kông jong. Kông tơ păng. Chăn châu nhăng môn, kông ma chăn châu nhăng môn. Mơ tau tu num, mơ tau tu num nha, mơ tau tu sip châu nhăng va. Kông tau sang nhăng, sang meng, si sân sai jong, pê yo sai tôi lê. Sang nhăng, sang meng, si sân sai jong. Ya kông tau sang nhăng sang meng yăm nây păng na i tăng môn. Kông tau na a tăng môn ku, bê na a tăng môn se. Môn ku răm kông tau lu nhăng blat. Năng si tu chap si sang nhăng ni, si tu pô a noi ku, năng si sau a ti. Kam ja si nhăng. Sang hu chăm, kăp si chăm, ma pê tôi nói. Quen meng, ma si hiu ai a. Phê mi cho, ma si hiu ai ni cho. Meng ta yat châu si, wram mun ku tu dung anyang, nan si thau pô anoi. Wei pê tê kong, mu tâu chong đánh jo. Nan si chu ja loi, na. Tăng ka chê ja loi ti, si sen thau jang. Wei cha kun ju. Noi kun ku, lai kun kong, nan kun ja loi, na si. Mu thắt jam pô. Nan na si ya thau. Ta nhai tăng mun. Si wram mun si in kian. Tu dung a kuin ju, na si tu dung pô, anyang thau na si tu lu a ti thau. Wram ma thiu nin nhang mun, nan si tu chap, set sang nhang nin, nan si tu pô, anyang thau si nung si tu sang. Atau wa, he e ya tlun doi nhang mun, tu lu chum theng nhang mun, nan si tu nung nya, wet nan si tu sang sa sang bao, jam ne bam kan, tu sini set lau, ai nya, Bam gue peng on. Si sen nang na. Si pê yau o thai toi le, oi chu pê. Hăn kong tàu kong tàu hu, tàu ku tàu gun, păn tiếu mô rốt tụ, păn na, tay nặng kéo. Vây păn nặng cặp phí, si mă rao, păn nặng cặp phí, nính trong, păn nè nói sạch thế, păn nè nói quỷ thế. Nè na păn sang pê tụ kong, sang nhắn, sang meng, nè đứa păn môi đi, păn pê tụ kong. Pê tàu và rắm mà chắn chấu nhắn mùn. Lu nhang pa, tăng 30 mun, nan si chu ning kap ku, kap ku wei sang lai he kap ku. Kap ku si ning sang wang kam po, lu nhang kam po pa, chak sat sang nhang ning. Oi chu on sang kwan, on sang hu. Si nan si chu on, si nhang si ai ya. On sa thai, kon sa chou. Kon sa thai, on sa thai, kon sa chou, bi si on tai nong ai nyan. Sa thai sa chou, si wei nong piu om nan si nhang jang, nong kun nan si nhang jang sang. Jang sei, ku gun lu chen mơ tàu mang, sao si nhang min ni. Gung di nai sai nai gum, si sa thai sa chou, chu nam man wei, hao nan si, sang pao nan si, sang piu om nan si. Si pê yau o thai toi le, nyo o chu pê. Sa thai sa chou, nan sang lo sang bam mun nang pan môi tàu. Sa thai sa chou, nan mê sang tu pan. Sa thai sa chou, nan lo nai di sang ha. Nai di pye mun. Nai di tàu, nang pan le. Nang na sa thai sa chou, ma kun nan dam bu kong ne nhang. Sang nhang sa thai sa chou, nan pan on tai sang pan kun jang si sen sen nhang nan ma sang tu pan, nan ma kun tu pan do pê yau o thai toi le. Sen nong nyo oi chu pê tụ kong, na a tàu lu quai, jang quai, he piu om pân năng meng, piu om pân năng hòn. Mà chỉ cũng piu om pân năng meng, piu om pân năng hòn, nan ang sa pu phun pân năng piau, gia đình, cha tong, cha dai, chun keng, mới hùng, và tàu si pân năng chou gung hùng. Chou gung hùng si chao gung. Chao ni nhang chou. Chou gung hùng si lu quai jang quai nhang chou. Pân mơ tàu đáng tu tan nan, mơ tàu đáng tu pô nan. Si vei ba mun mơ pê tu tơ chou gung hùng. Nan si vin krang ăn chou, nan si kong chang chou, nan si vẫn đang lo, nan si ning on man. Chu man cha nan si, nan si sang yang long chou. Nan si sang chu lo sa thai sa chou tai kun nan si. Ai chou kun nan si, si san yang sa thai sa chou mơ he thang tu pan. Sang tu, kap ja lau di pan, sang gum sang ha ma si, na sai, toi lu tai, na si he sang pan ai pa, he sang pan nam man, si sang lo mê ma phat do pê yau o thai toi le. Si na a tiu sen nong phat pan pê tu. Sen nong he sang tu pan wa tàu si chou gung hùng. Chou gung hùng, nan si môi di piu om pan. Vei chou gung hùng ho lim pan, nan sang a, piu om pan, kun gam pan, nang na ti pan. Oi tu yang tong, mơ tàu oi chu, chụp pân yang meng. Sung phun chou gung hùng, kun pân sa pân chap sat sang nhang ning, phun pân tu sip chou nhang cha, sip chou nhang peng on, pân han tu wan lo, nai meng sang, jam nai bang kan. Nang ya tlo tu to, i chou keng sâu nhang wa, yam wa lo ma sap nhai chang, ta yat kon ta nhai chou nai kong. Yu pê le, chou gung hùng, tăng lai hô lin păng. Ya sân klô nhung. Kăn chô pân nhang sin, sung phun chou gung hùng. Kăn hăng nai meng nhang, sang tăng theo nhang. Tăng năn num nha nhang, ta hùng. Lê, kong phun chou nâng nây ai si hô sân kê. Sân sân on chô gung hùng nhang mun, bam mun ai. Mà hô, nâng kê đinh hô năn si nhang gao. Si chô phun chô gung hùng, koi văn nhu nhang, nhu kon nhê nhang chô. Sân sân nhang tai. Nang na nhâu hăn pay, tôi hung gong, tlun, Chô Gung Hùng năm nha nhăng. Nây kon thâu sang meng nhăng châu. Sang nhăng, sang meng, păn ôi chô, chô păn nhăng meng phung phun châu. Nang nây păn phạt, dăm nây yun keng sâu si Paulo phun thek tu cha tai kon, Chô Gung Hùng tăng lai sang păn. Nang sang klô păn, chô păn nhăng phim phung phun châu. Nây si keng sâu nhăng va chao păn. Pay yo tôi à, păn pay tu kon, Chô Gung Hùng, nang si ya. Môi đi te păn, le păn, cuốn păn, piu ôm păn. Nang na phun păn tôi tâu, chăn cáo nang, và tâu tu nai peng ôn, nai wan lo, và tâu nai sang meng sang. Si păn pay tu kon, hăn kon keng sâu nang nây, nang nây kon ko si. Păn ma pay tu, păn chap sat nây, i tin nhi sat nây, sat sang nhăng ning, păn ma na tôi tâu phạt tu, păn nang karang tut. Ma na tôi tâu phạt tu, pay kon păn nang meng sang nang lai. Si păn sâu Chô Gung Hùng. Păn si chô nhăng si, chô nhăng mun. Pan tu chô piu ôm pan. Phun pan sat ning sat lau nai peng ôn, pan tu yăm gong, pan sâu chô. Vay chô nang kăn te pan, nang kăn le pan. Phun pan môi ba khâu, sat ning tu pu, sat lau tu lok, nai peng ôn, nai wan lo. Nang yăm va, jung dăng sâu ma thê sing jung sâu 121, yam ta 7 ko ta 8 chô nang nai kong, chô môi đi te le pan, piu ôm pan. Phun pan sat tu pok, da tu lok, nang na ning. Nai si chô Gung Hùng nhang va. Chô Gung Hùng môi đi piu ôm pan, le pan. Si vay nan sang pan, nan hô lin pan. Chô Gung Hùng nan sang pan, nan sang pai nan nhang ton Yêsu Kristu, ja nai pam kan tai, sat phê sang bam mông, nan chiu theng chô vay pan, nan chu tai tai pan, vay phun pan toi tau chăn kao chô Yêsu, va tau, hăn tu thik vay sang. Nan na ko tau pan nhang, lu nhang blat ju, sang nhang tai tau, pan oi sang meng sang, pan oi chô pan nhang sin phung phun chô. Hê chô phun pan. Nang yam nai Lôma keng sâu 12 chang, ta 1, ta 2 chô, bu pan kong. Chô Gung Hùng tăng lai sang pan. Ya sang klô nhô, kan chô nhô nhang sin phung phun chô. Nai si chô nhang pô Paulo, tu cha sa tai. Iu pan môi tau, chô pan nhang meng phung phun chô. Nang na, hô chô Gung Hùng. Pan tu tai yam nai, pan pay tu kong, pan lăng tau sang meng, sang nhang sang meng, nhang chô si nang na. Klô chô sang pan, phun pan chap sat nai sang nhang 2022 nai. Phun pan nai a no sang meng sang, yam hô chô Gung Hùng nhang nhô. Vay phun pan tu kon chô sang meng sang. Vay ko tau pan nhang meng, si san nong dong. Nai mun dung, ma ting pay tu tau chô Yêsu. Nan si sang chu jay man, ôn man, nong man, ai chô kun nan si oi chu pay ta kong. Man nan ma hê chô tu pan nhang meng sang. Man si ai phun pan, kun ai kun chô, kun ai kun long, kun ai kun chong. Kun ai kun ta vay, chô phun pan nhang meng hu, ai phun pan nhang meng sang. Pay nang di pan phạt nai mun dung. Môi đi kun mau bam kan hu nhang chô jam nhang cha kun, va si vay Satan jam nhang cha tai kun, man nhang cha kun. Vay man nan ma oi nang lo bang, man kun oi yam jam. Sang a, man sang bin chu i tai, phun pan ni yam jam nhang chô e nan. Sip mai, chu chô tin hùng ti, man nhang khoi, si jen pan chu mit. Nang na ni di ya sang klô chô Paulo nhang va, si chô nhang va, chô tai bu pan kong. Chô Gung Hùng tăng lai hô lin pan. Ya sang klô nhô, chô nhô nhang meng phung phun chô. Chô nhô nhang sin phung phun chô. Nai si san nong dong, pay yo thai toi le. Pan nhang lu meng pay nang lai ni, sang meng nang lai ni nhô pay ma. Lu nhang blat ni, sang nhang tai tau. Môi tau oi chong pai. Oi bin pan nhang sin nhô. Lăng kơi chu yat mun. Lăng kơi sang nhang nhang noi, si vay nan si bin tai nhang mơ tau khong, oi tu si pu, oi tu gong, nan si sang nang nai bin, si oi chu pay tu kong, yat khong môi hùng sip mai, si chu pai hing chu, ma nai nhang sang tan si. Sat bat ma kao chô Yêsu, ma kao chô Gung Hùng, ma nai nhang tu sang tan si. Hăn pan nhang meng kan hê tu sang. Ja ni pan nhang meng, pan ko sang nhang, lu nhang blat ju, sang nhang tai tau, pan nhang bau. Ôn quảng, ôn sa phai, sa chau, nai kong tau a. Yam ku, yang ku, ôn tai kun pan. Si pan pe te kong, nan si ma hê sang to pan. Yam ku, nan si hê sang pan, ai tau, tau pa pa, hê sang pan nam hin pa man. Si nan si ma hê jau to pan nhang meng. Yang ku si sang pan. Hê ning to tau pan pau, sang pan pan hộ nghèo. Te tau chu chăm hana nyin se hê sang hỗ trợ tổ chức pa chế độ nhà nước phun tai. Mà si sang pan vay vốn ti pa ngân hàng nhà. Yang ku jing na ning, yam ku yang ku na ning. Yam ku si kun yam pau, yang ku si kun yang rai. Yam ku si sa tai sa chau, yang ku si trưởng thôn, công an viên, nika si pan yang ku. Si pan na ôn ni dam kwan tai, ôn ma nai ma long do, ôn tai si toi jong. Ôn tai toi jong na yat na nhai, si oi chu cha mang kiam nan si hê sang pan na. Keng sâu ma nai nhun va bu pan kong, mei oi chu ôn sa sai sa chau, be for me tu gong, tu meng sang, nan si ma nai bu pan. Si keng sâu bu pan kong, pan oi tu ne meng sang, oi chu pan nhang sin phung phun chô Gung Hùng, ai chô kun pan. Chô si piu ôm pan. Mei si chô nhun nhang va. Pan chap sat mei 2022 ning. Phun pan môi tau Mei sin chau. Mei tau ton sa. Mei tau ku gun. Nai meng sang. Nai peng on. U yang dong. Vei chau piu on. Nang na klo. Pan pe yo o sai toi. Han chan nang mun. Pan ma chan nang mun. Pan nong sim mun. Chan ju wa dam nyo o chu. Cha mang chau yang san gei. Be jai chau yang wa jai te nong. Chu an jai pan nang. Sim nyo ni. Cho chau gung hu yang wa. Tau an jai pan nang. Ti lei gun ni. Anan pong, lon. Cho chau yang sen ke, chu an de pan yang sim nyo ni. Chu an de pan yang sim ni. Nan ni pan chu gui nai, pan pe tong song pan chu gui. Oi tu pai, oi chu gui an, tong pai an. Si pan to mun, oi tu gong, oi chu cho set wa dam yang chau, ai thoi yang chau, ai kru yang chau, ma dam ma thoi yang chau, set dat pan yang sim nyo ni. Be cho chau yang sen ke, chu an de pan yang sim nyo ni. Chu an de pan yang sim sai ni. Tu chau yang wa teng pan. Pan han tu nai sang meng sang. Pe yo o tai toi le. Nai si chau yang wa jao pan. Pan na yam lu nhang plat du. Sep nai sang nhang tai. Chap neng i tin nyi sep nai. Pan moi tau. Oi chu kan chu pan yang meng. Sung phun chau. Phun chau ai chau kun pan. Vei pan pe te kong. Chau mai pan sai jong. Nong na yang sam mai pan sai jong. Pan yang meng sang yang nai bam kan si chau yang. Chau phun pan. Pan ka chu cho sung phun chau. Chau ai chau kun pan. Lu noi mun. Sung ta hung phun chau. Si nan si chu nong su seng. Nong seng leng. Nong nga baki yung kau. Ma si ya yung kau. Ma si ngong kau. Ma si nong tau ngok kap. Jai tai. Tai pu. Ka sang si rang. Sung phun chau. Ni di pan. Chan chu chau Yesu pan. Ma chu cho su seng tai. Sung kong pu kong phun chau. Si pan chu cho pan yang sim, pan yang sim nyo, pan yang meng, pan yang si, sung phun chau. Phun chau ai chau kun pan. Vei sang lai. Ma chau pan sung pan yang meng phun chau bi ju. Pan sung pan yang meng phun chau si tu chau piu om, tu chau kun gam, pan nai peng om. Set sang yang ni. Pan nai meng sang. Pan tu pu, pan tu lok, pan ai nyan sang nyan. Sen na ni. Loi nyo ti doi. Chăn nang mun, oi chu nhai nang kong. Ma ching chăn nang mun, nyo mung du, loi nyo koi nyo chu tai phit chau Yesu. Yam lu nhang i tin nyi sa piat. Nyo ang nai. Nyo nai, ma ching pei chau ma se nyo ang kong chăm chau wa dam, loi chau keng khoi phun nyo. Chap sat nai i tin nyi sap nhai ni. Loi chau koi nyo phun nyo. Phun nyo pei tu chau yang wa, pei tu chau Yesu, phun nyo koi nyo tai phit chau Yesu. Phun nyo tu sung nyo yang meng phun chau, tu chau e chau kun nyo, pi om nyo, phun nyo tu loi tu yang kong, nai pei kong. Chau yang ma jao pan, san nong jong, pe yo tai toi a. Tang ma ching chăn nang mun ma dam nyo tu nung chu. Ta yat. Nyo nong kei a. Mang sam chau yang wa. Ta nyi nyo chu cha mang nang kong ta sam, pa chu koi nyo phit, nyo tu sang meng sang. Vei yang ni kung di, ni di pan mang pe sa hang. Han toi tau ai kwan, ai lu, ai chủ tịch bí thư ma si ai tổng thống, nan si ma jao tu pan yang meng. Vei nan si sang lai si ma jao tu pan yang meng. Nan si lo bang mun nang pan. Nan si lo bang mun nang pan. Nan si sang hei jao tu pan yang meng. Kung nai chau kung hu, si chau kung chau ni yang chau. Nan chau sat pan bam mun tai. Nan oi mit pan yang asin. Pan yang hon yo tu. Si nan oi jao pan yo tu, oi jao pan yo tu. Nan na sang kong pan kam ja jong si kam ja chau kung hu. Kam ja si kam ja tau ting phoi yang chau, kam ja ma tu jao yang chau. Pan sang chu chăn kau chau Yesu. Chăn kha Jâu Yêsu tu jâu bŭng hŭng kueng pơnăng thoi, păn tu jâu họp nhŏ tai, păn tu nai meng săng kon jâu phê phê đai đai. Nai si săn nhăng săn va, klô păn pe yâu o tai thoi. Mă lăn yăm pơnăng nai yut nam kôp. Yăm tôi nô theng, tôi nô mŭng, tôi phê phang, num ju, ôi ju săng phê nhŭn. Hăn yăm lao tê pơnăng Kim Mŭn, pe yâu o tai thoi lo ti năng. Hăn yăm trong kôp pơnăng, yăm đai jơ tê phang, păn Kim Mŭn năng. Tê phang, yăm thoi tôi ti, păn Kim Mŭn num ju, ôi ju săng. Koi nhŏ tê lo Jâu Yêsu, nhŏ hăn tu nai meng săng. Vei yăm nai kon tao, păn chap săt săng nhăng, pơnăng săng meng, păn tu jâu phung phun jâu nai si sai jong. Mưn tao sai kan, pơnăng meng. Na tê păn ôi tu meng kon, păn jâu phung phun jâu, phun jâu piu păn phung jâu tê. Pe yâu tôi lĕ, vei pă pe tơ kon. Pơnăng lu meng, si chu kia. Cha pe la cha. Kơna pe kon ya kong pơnăng lu meng chu cha ning. Ai sa chu cha ning. Ho pap, ai man cha mŭn, ai jung mŭn sa mŭn bao, tao cha la. Ni ram ai phŭn pơnăng meng, man ai man hu, man ai man hu ni. Ya kong tơ ni ram chao, ma chi kong, mei ai ni ram chao bi lin di chu, lin di hu, lin di chu kuai, ma chi na đô. Năng si ai phŭn păn ma man hu, ma man hu, tơ thit mai, chu kuai chu, ma ni nhan tơ. Năng na sing kong. Ôi tu săng meng, ôi chu chô pơnăng lu meng ai kueng. Bê thung pơnăng meng phŭn chô, ai chô kun păn, păn tu săng meng. Chap săt săng nhăng ning. Păn pe tơ kong, săng nhăng, săng chŭn, săng thoi. Yăm lu nơm blei ning. Năng koi săng, săng tim, săng săng phăng, săng săng piu. Pă tơ mŭn năng meng na ning. Lu meng phang, lu meng kơ lu, păn chu koi wan ai kueng. Phŭn chô cheng pơnăng meng. Phŭn pơnăng meng gong, pơnăng meng phŭn, pơnăng meng kuai. Pă tơ kơ chô họp nhŏ tai. Năng nai hăn tu nai meng săng. Pe yâu o tai tôi lĕ, nai si sai jong. Mă ni hăn tơ nhăng va jao tu ung sai ti chô nhăng va. Klô chô săng păn. Nung kơ nhŏ kơ chô nhăng va. Păn nung ôi tu chô nhăng va jao păn, cheng păn. Ôi tu nai săng meng săng. Ôi chu chô pơnăng lu meng ai kueng. Chô pơnăng lu meng ai kueng mei la ni. Nhai cha chô lu meng ai kueng si kơnang ni di păn sa anŏ thẻ nhớ. Păn năng mơi tao păn nai anŏ điện thoại jao ni pu, păn mơi tao mơi anŏ điện thoại ôi tu na anŏ thẻ nhớ an. Thẻ nhớ mei phŭt mei ji dung hŭng an ni păng lăn. Mei ôi tu săng nhăng an, si ma tu. Mei ôi an săng nhăng mei chu sa rum lu nhăng ai kueng, săng nhăng hăn đa tu. Ji hăn đa tu. Na ti ni di pơnăng lu sim lu nhăng pă kong nai. Ho pap ne, ho đe ne, ho jung cha lan ne, tao cha lan ne. Kong se pe na ram ai nhŭ hu nhăng chao, yăm pơnăng nhŭ. Nai im mŭn ne, hăn mŭn ne. Pe sa hăng. Yăm pơnăng nhŭ ti. Păn ai lĕ tu gong nhăng gei te, te cheng păn. Ai lĕ tu chô nhăng va te cheng păn. Păn ôi tu chô nhăng va cheng păn. Ôi chu chô săt lu sim, lu meng, lu nhŭ. Hăn tu chô nhăng va tai, yăm pơnăng nhŭ cheng păn. Pe yâu o tai tôi a, gong jong. Chô nhăng va cha păn gong jong. Klô chô săng pă ti đôi. Keng sô nhăng va săn nai hŏng jong. Yăm nai yăm va hip lu sâu, săp nhai chang, săp sai va chô kong. Ôi chu nong nhŭ kon song mŭn, yăm họp sim tong ei. Yôn nong sim, ai săn răng theo, tôi tao, ai ma răng ma theo, va tao si ma phăt chô kung hung ni. Năn na ti păn ôi tu nai săng meng săng, va tao chô ai răng theo. Ai răng theo, va tao tu chô, ai chô kun năn, va tao tu phăt chô kung hung, va tao tu săng meng săng. Păn na kong ning, ai pap, ai đe, ai kwa tao hoi lan. Tao cha lan năn na ti păn, ai lĕ hei tu. Ya kơ tao, ai kwa nơm hăn si ma ti hu, ai kwa nơm hăn si gong. Pe tơ wa ra ma chăn nhăng mŭn. Ai kwa nơm hăn si chô meng nhăng chao te kơ tao. Mă nen tao than ai kwa ma săt ma hăn pe tơ tơ ma hăn ai si te chô ai kwa. Ai kwa săt ma hăn chu ôi chu nam, nam ma hăn lơ, lơ kong yun ma hăn, yun ma hăn kung păn pă tơ yăm gong. Nai ai kơ păn năn ma ti pe chô ti păn ai nhăng chao si sun kong săn gong jong. Si na a riu phŭn dang tai na a tiu, phŭn păn pe chu đô đô ti. Păn ôi sun săn gong yu gong, săn păn sun gong ma gong, săn lơ ma gong, vei pe gong. Ai kwa nơm hăn nhăng chao si, ma chi săn săn nhăng. Ai kwa nơm hăn nhăng chao si săn cha nhăng vei năn, kăn kong kăn cha păn. Păn kăn ai păn kăn cha păn. Nhŭ chăn ma pe yâu o tai tôi. Nai dung lan ni di, păn phăt nai dung lan, ai ma hăn nhăng mŭn na si ya, ho pap nhăng chao nai kong. Tu ma tu a, tu hei kơ. Chê ma chê ya, chê kơ na. Mă ram nơm hăn bu, mă nen tơ tao bu păn kăn kong kăn tao na, nai si kong păn kăn cha păn. Păn kăn cha păn. Pe năng si ning ai pap ai pe lông si kong. Ti ya te si kong, tu ma ching tu, ma ching tu. Te nhai hei tu ma ching tu a, tu kơ si ma ching kai. Hei tip, ta tha hei tu, ta tha ô tu, ô chê, ô đa ni. Man bu nhŏng ma. Ma ni ta man bu nhŏng. Ñu kăn kong kăn tao, na na si kong, păn kăn cha păn. Ya sân kong. Păn ai man nhăng chao si ma chi sân nhăng. Ya tao păn kong, păn kăn kong, păn tao. Na na si sân cha nhăng. Na ni di ya tao păn ti đo. Păn tu nung ju chô nhăng va, keng thô kong. Ôi tu nai săng meng săng. Ôi chu nong sim nhŭ kon song mŭn họp sim tong ei yăm. Vì nong sim, ai săn đăng theo, tôi tao ai đăng ai theo, va tao có phăt chô, va tao ai ma đăng ma theo, va tao có phăt chô. Vậy chô kung hung, năn ma năm nha tao bạc. Năn chao ma năm nha tao ma năn chao. Chô kung hung, ai nong păn, nong pơnăng sim, nong pơnăng sim, nong pơnăng phung phŭn năn. Săn đang năng si kong phŭn năn. Nai săn kong, lo păn, tu pơnăng meng, phung phŭn chô. Dòng này, i tiếp nhi sập nè nè. Hôn păn mơ tàu, tu tiếp chô nhang tu. Nai quan lo, nai peng on. Giờ còn chú bà nà, lo chô sao, tu tiếp đòi. Số chu, yô số, Yuan Chánh Thinh Tháng cô chăn tin kong, ma chi kăn na, pê yô tai tôi rồi tu hô. Yuan Chánh Thinh Tháng nhang jao kata nhang va, keng thô nhang va, chi kăn ya nhang meng sung lo, tu hô kata. Vì pê tơ kong, Yuan Chánh Thinh Tháng si ai lan kơ đang đi ma cheng chăn chô no sung hu na ma cheng tu tiếp chô tai. Yam lô meng bơ đi năn si ai lan mun nong mun, tai tô nhang mun, yô hê jum nhang mun. Năn jao nhang chô, hôn păn tôi rồi pê, hôn păn nhang mưng ngăm gói tu mang tu phát chăn kong. Mă nhang chô bi đừng lai, a chu con coi nhau tai lo chô tiếp chăn păng kháo chô sẵn chô nhang tỏn xa, nai si gong jong hôn păn pê yô tai tôi hôn nê mun, păn tu tôi rồi song hô, tôi rồi song yang ấy, tôi rồi song kháo hô chô nhang sẵn ghế sẵn chô, yô kăn ya nhang meng, yô chu pê tu tháo kong, lô nhang meng si chu kya nhang chô, chu mun kya nhang chu chính păn kăn, kăn păn nhang tin, kăn kya păn nai đung đi yô đang na. Ma chi kăn, ma chi mun kya păn, chính păn, kăn chu kya păn, tiêm về nai păn, a chu tiếp nhang săn nhang meng, a chu tai lo, Chô Yêsu, a chu yam păn nhang meng. Tiếp chăn Chô Yêsu, a chu yam păn nhang meng, păn nhang tu săn nhang meng. Yam chô nhang kơ ya nai đi, nai sung hu nai, păn nhang sung hu lo chu chô. Hôn Yuan Thinh Tháng po, ti tiêm chô păn nhang sung hu chô. Yuan Thinh Tháng po, păn nhang mi cru. Hô Chô gung hùng phá, hô thâu Yuan Chánh Thinh Tháng po, chi nhang va, bu păn, đao păn, ni mun lăn thâu va đam, yam lô meng nhang chô. Ni đi, ya hăn tiếp plo po, ti sết ninh, yam Chô gung hùng phá nhang tăng kơ ya. Chô gung hùng phá sẵn păn vì păn tăng păn chiêm mun. Nà tăng lô nói, păn chiếu pô, hôn păn tu meng đao, si hăn chiếu pô năng lai păn lo chu, chu tè, chu chô pong nan yam ni bam kan. Si yam chô nhang va kong tháo bu păn yam Yang tô, tơ 3 chang 16 và yam chô nhang va bu păn kong. Gung hùng phá sẵn păn gung đi mun. Thun chô năn nhang tón chô bam kan tai. Toi lê tàu chăn păng lê tàu yô Chô Yêsu. Si ma chu tay tu thip quê sang. Năng na păn pê yô lê păn pê tơ kong, păn yam ni nô bam kan sang lai păn bi chu chô chu nan vì nai tay nhang chô sết ninh. Nai tay nhang chô sết ninh, chô nhang keng thô va bu meng păn yam Lô ma thô, tơ 6 chang 23 yam kong. Vì păn bam mun tay nhang chô si thoi nhang nhan cha. Thoi nhang nhan cha si mui tàu a chu tay sết ninh a hê. Păn hăn kláo tu va nô thoi nhang nhan cha. Ni nô thoi nhang nhan cha si vì chu tăng lô nói păn yam tăng Adam kun Eva, tăng bơ đi chu man kya si ninh yam man kơ ya yam lô meng kơ ya bơ đi. Păn kiêm păn gung đi pè thinh nhang man đa thip tu ni nô chu tay nhang chô. Tăng lá sết ninh păn bam mun hăn nai min yam ni, kang theng nai min yam ni, ni kơ kê. Si ma nai toi lê tàu hăn phu quê, hăn sang mun, hăn thong meng, hăn tín kiao năng lai, yô ma nai hai chô tu păn nhang sắm nhan, păn nhang kia hai mai tu păn nhang meng, hôn păn ma hai tay yam ni bam kan. Păn pê yô lê păn pê tơ kong, păn yô pê, păn nông kong, ôi nông, tu păn thip quê sang, yam chô nhang kơ ya, thê thê đa đai, păn a chu tay thip chăn Chô Yêsu. Nang chô nhang va, nang cheng kong chô nhang va yam va kong. Toi lê tàu thip Chô Yêsu va tàu si ma chu tay, va tàu tu thip quê nhang meng. Păn pê yô lê păn pê kong păn chu tay nhang chô păn, ma hai toi lê tàu oi pong, ma hai toi lê tàu kong oi tay yam thoi nhang kơ ya. Mui tàu thong chô pô, ai năng lai ai hôn păn tu sang meng, ai lai păn tu yam đao, ai lai păn tu peng on, ai lai păn tu thip quê thê đai yam. Si păn chê lê a tiu chô dok hôn păn lo. Va si yô Chô Yêsu. Păn pê yô păn a chu pê tơ kong, păn yam thê sang nhang chô, va đam ai hô nhang chô, yam lô meng nhang chô, si ma hai ai tu họp Chô gung hùng phá nhang phim nhô. Păn va đam ma ai họp nhang chô, ma ai họp chô nhang phim nhô nhang chô, si va đam ai ê bam kan hô nhang chô, ê yam ni. Galati thô, tơ 5 chang 19 thâu 21 ni, kong thâu va đam mun yam lô meng nhang kơ ya si nan phi, ai nhang kum pô păn mang tu đô dong mang phạt nan phi, ai yam lô meng nhang kơ ya, va đam kum pô păn mang phạt meng pê dong, ni ê keng thô nhang va bu păn năng ni. Nan phi, ai phi nhang, ê phi nhang, phin thê a, chết đài. Si năng nê ninh yau mun ji sa, ai đơ vê jai, ai pung plan nhang mun, keng pai man heng, ai va đam, ai đe nê, ai pap balang balin hoi mun nê. Ninh hoi toi nê, ninh jeng toi nê, ninh han toi nê, yu si tot nê, yu ninh leo toi nê, ninh ai hun toi ma nai peng on nê, ninh che dan yu pe nhang chô nê, yu ninh họp tiu bin nê, ngo tiu, ngo va đam mui hàng, yang yen nhang chô va đam, hô nhang chô ma hô va đam, năng na ninh. Ni năng chô nhang kong, toi lê tàu năng long da ni hung kơ ti ni, a bơ ni hung nhang chô ninh si ma nai toi lê tàu hai phạt tu hung hung kơ. Năng na ni. Păn pê yô lê păn nhang pê tơ kong, toi lê tàu yam meng nhang chô ni đi. Yam lô meng nhang chô ni đi, yam ni bam kan ma cheng pê tơ chô hung hung phá nhang sen ghi, sen va yen păn ninh va đam mun tê kwê. Si nhi mui noi thê ya, ai năng lai ai tu va đam hô nhang chô si ninh. Yam ni păn Việt Nam phi phang va đam, quản phủ ja leng jôn hun song mun mui tàu pê kong, nhô ma hun toi lê tàu mai yang yen, ma hun mai va đam, chong nhang chô, ma hun ai sa, ma hun ninh kôp, si mui noi, mui păn pê tơ kong, ni đam mun, ni đam nhi, ai lô soi kơ ya, va đam mun si ma hai ti ya. Nan ti su noi, su lo, ti i lo, kum pô, ai năng lai ai tu lu sao. Yô păn, a ban ninh ai yang yen, a ban ninh mai yang yen pe, yang yen kia, ninh kôp ngân hàng, va đam, si yam soi nhang kơ ya. Yu chăm nan ti năng lai, yu chăm nan ti chu thê, yam ma tu kơ ya, yam ma jao kơ ya. A ban chu, tơi in ji ninh phản, tơi in ji ninh tìm, tơi in ji ninh tay, tử hình. Ni si lê tăng soi nhang, yam soi nhang kơ ya, ai soi nhang kum pô, yu chăm păn se tu chu tay nhang chô. Yô a ban nai va đam, mun kô gu, thê ngô gu sập nhang va đam, ninh yau 13, 14 nhang mun sa, nong ai toi. Ni si a no păn pê tơ kong, yam soi nhang kơ ya, ai nhang kum pô tai păn mang sen phạt meng dong. Ni đam si, ma kuai chô kong hùng phá nhang phim nhô. Păn pê yô mui tàu lê păn, toi lê tàu, nai ai ni hung nhang chô vê yuộc yam chô kong hùng phá kơ đang, păn pê yô mui tàu, ơ chu queng, queng sét ninh. Ơ nong păn pơ yô mui tàu tip tu sang meng kong peng on nhang chao păn a chu queng ne đam mui hàng hồ nhang chao sini. Có Chúa Giê tai tip yô Chúa Giêsu ai păn nhang meng kon, ai păn nhang sang meng hun păn sini kơ đang tut hun păn tu kong sẽ tai. Păn pơ yô păn yam ne 2022 nhang sini. Klo Chúa sa po hun păn to le tao. Tip nhun yô Chúa Giêsu, Chúa sẽ sa po hun nó tao chắc meng pe, sẽ tu gong sini kơ đang tut. Hồ Chúa cũng hùng phá om tiểu năng đi ya nhang tin tay của nhà nhang kéo gia đình ya chắn Chúa tu 23, 24, 25 nhang để cái tay. Đang đi si yam man yam lôn leng cái ya si kiểu bộ, hành kiểu bộ, khao man năng lái ya ma tu beng. Si táng bu pong thầu ni nó, gung hùng phá nhang táng yam yô hùng phá nhang cái ya. Chú lê chú om piu mũi hàng của nhà nhang kéo tu phung coi. Tu mới yam man nhang cái đi. Yô ni, lu nói và đi sang lò, nài hồ ai thói, ai man nhang kéo. Nắng chén, yun chắn thinh theng năn con, pap nhang kéo si păn căn nai, căn tàu, căn cóng, păn căn tàu. Ni si ê gê, păn yam khói nhang cái ya si chính păn, păn căn chá păn. Kèng thâu con, păn căn chá păn. Si ma tăng tu păn. Păn pơ yô le mun nong mun. Mun có mun nong mun si mai căn số, păn mai căn chén păn. Đấy, ni đi păn yam chú nhang cái ya yô păn. Khao păng chú cũng hùng phá, păn căn hay lo chú, păn chú căn sang, păn chú căn lê, căn mung păn nhang vàng, căn sang păn. Păn pơ yô păn gung đi, păn kiêm muôn yam thơ lai, păn ai nong mui tàu tip nhun tu ni nó, yô meng sang meng nhang kéo yam chú nhang tăng ya, set đỉnh kơ đang tut hồn păn kiêm muôn yam thơ ti, Hân păn tu peng on, tu wan we, tu đut, Satan man plo, soi nhang kéo, yam nhang kéo, sơ tai yam châu nhang păn quang, hồn păn mui tàu tu wan we peng on, ai nhìn sang nhìn, yam châu nhang tăng cái ya, si păn hồ chú dong. Ni lo chú sa cuốn păn cũng đi pe, tin nhắn mạng yô đặc biệt păn kiêm muôn yam thơ ti tu peng on. Quy nhang set ning hồn păn tu cặp đón béo gia đình tu wan we peng on nài nhìn nài họp mui hà tu gong yam châu nhang tăng cái ya. Lo chào, hồ păn yô ti đọc. Số chủ yô số, dân nhân thân thén, giao chủ nhân kỳ sinh công chống hồn păn pơ yô phe to tơ ro tu sông hồ. Căn nhang meng yô tu on tháo nhang sang meng, hồn nhà chặt 2022 nhang ning nạt peng on nai ban về về tu kịp Chúa Giêsu tai. Tiết mê nhang ba yang klo to yam kinh tố yam nấy đàn lê la tâu yam 28 bất yuôn tị 2 là châu nó kong, si kong nhau đầm muốn châu nhau đầm nhang gung hùng nhang ba, nhau đầm hành tụ du nê gung bổ, yam nhau đâm nhang theng kek ya, nhau đâm yô tu pu, yam nhau nhang jing tê yô tu pu, châu ai sa pu hun nhau nhang si tuần hong thao, yô sa pu hun nhang chun cheng gong, yô hun nhau đâm nhang tu theng phut hong thao, ngong yô in si hong thao, châu ai sa pu hun nhau đâm nhang mê đan, cắn nhau đâm nhang nhìn hấp, nhang cha tong, nhau đâm sip ning yô tu pu, yan lao yô tu pu. Ka tao tai hoi nhau đâm, a tiu năn thì biên tai, a tiu châu, si năn thì đâm, chu ti, chu pe, tiu ning nhi tiu châu. Pe yô thai toi ak lo châu sa pu hun păn, lu chân cô gun toàn sa ne mun păn tu troi song chân e tai hoi châu nhang kê. Có châu sa pu hun nhau mung đun châu nhang va, vì e sen ai, hun nhau tu tip đăng du châu gu wong pa nhang pu, nắng ne yam kinh tố nhang va châu, păn pe yô thai toi lê. Hun păn sân nhau sân tiền tu yam châu nhang kơ đang. Păn tu châu nhang sang cha, châu nhang sang cha piu sân pa nhang meng. Hun păn tu sân tu châu nhang sang meng yam pa nhang meng kơ ya kiap nai 2022 nhang ning. Sang nhang ning, sân tu nai sang nhang meng. Tơ quê nhang meng, yam châu gung hùng. Tăng chao gung, chập ni và tao gung tai. Yô tăng chao păn gung đi năn năn pe ting. Nai meng nai si sang, yam nai bam ka ni tê. Păn phật bung, phật bấm, phật găng, phật lau, phật băn, phật mui hàng nai bam ka ni tê. Păn pe tu châu gung hùng. Mui nuôi ai cơm pủ. Dù chứng minh hŭn păn pê tu gung hùng, dăng kŏn păn sŏng yăm, dù piu săn te săn păn nê bam ka ni tê. Gu hŭn tŏ lu nê bam ka ni tê, cha păn tăng păn yang mai ngăn, hi hŭn păn ma pê tu châu gung hùng pha wa phan yang châu. Kro châu thăng ya kŏn păn pê yô thai toi, hŭn nai muốn păn num, châu yang săn ghê săn châu tài, hŭn păn hãy ê săn ai. Kơnơ̆ng nê yăm kênh số, jang lê la số. Nhi dăk pên kŏn, pă nhai nê tao tu gu châu lê. Kŏng, si kŏng nhŏ đom mung num ju châu gu wa yang wa, bi ê săn ai. Nhŏ đom sĕt tu ju, nê đom châu gưng, nê đom pu gu. Ya kŏn păn pê yô sai toi, si kŏng num ju păn ê săn ai. Yô tơ nhai, kro păn pê yô sai toi, nê muốn nai yăm, ya phát nai Lai Châu theng, yô yăm Lào Cai theng. Yô yăm Hà Giang theng, ma cheng chăn châu yang tŏn sa, song lo ja nê tai, kŏn bu tơ roi song ho, song tip tong, song lăn wa, lan tip lan. Nai săn, nong nhô, nong sim, jong, tip nhô, pê yô thai toi. Si kŏng nhô đom, ma cheng tu chăn tăng khao châu, sang châu yang tŏn sa, ma cheng tu sang meng yang pu, yăm yô châu Yêsu tai. Păn hăn yăm toi ti, toi nơ kiêm, hăn a lan, hăn i lan, păn sâu kro châu, păn tip nhŭn châu Yêsu ai châu yăm păn yang meng. Châu gu hùng pha, săn wa tao châu, săng păn wa tao châu, năn hăn hon, păn yang sang meng, păn yang tin hon, kŏn châu gu hùng pha, yô păn săn tu tip sang meng yang pu, yăm châu Yêsu, kơ ya. Yô păn pê yô thê toi, ta tham, păn pê yô thê toi, năng kŏng săn săn păn ma hãy sâu kro châu, tip châu, ai châu yăm păn yang meng. Păn yang kơ sin, yăm Hà Giang theng, Lào Cai theng, Lai Châu theng, Cao Bằng theng, Hà Nội theng, Bắc Kạn theng, yăm păn, kơ sin yang môn nai ta tao, đô mèo, tông pên, chân, ta tao chân, châu yang tŏn sa, bơ đâm môn nai nhô đao, dâm ngân thì thẳng thấp păn mùi làn, như nê bam ka ni tê. Về thì tu châu yang thẳng, yô năng thì sẽ tăng păn, păn ở chú ninh nai, tao bơ đâm, yô bơ đâm tăng sâu, kro hòn păn, tip nhŭn châu Yêsu, ai châu, yăm păn yang meng kơ ya. Yô ta tham, ta tê, kro pung wa, tao lao cuộc nhang kia môn, nê môn nai, a làm thân thánh, bên khăn thân thánh, lo jêne tài. Yô, hăn kŏn yô gong pha lo jêne ta yô na i pu pi lăn mu ma sa, ti cha lao kuk nhang dang ya ma sa hiu ai sinh nhật ma pe yô ai mu ma pe si kong ô ma pe ko. Săn num nhang dong, nê môn tu thiệp păn jêne ta, yô pe khen ô thai toi jêne ta tu rồi song ho, tao chủ nhang săn ghê yô song ti tông. Tai ta tao sắm chu bần nai, ở chu cha chân dia ta nai, hôn bu nai nê môn na pi lăn thân thánh. Yun chân thân thánh, si thân thánh cô, pa nhang chia môn thân thánh cô, năn kơ đang đi nong, hãy ai man, ai thấy, ai tao, yô, hãy ai djuông, djuông nai yun yun thân thánh, xong đó, hãy ai man, yô, ta tao năng kong, oi pê châu nhang ghê, vì na cha chân nai nê đâm, hôn nê đâm, thân thánh năn ti thăng po tao, ai man nhang châu, vì chu châu, chu đừng vay đừng lai, chu man cha đừng lai, yô làm cha làm đừng lai, năn ti hãy po, hôn păn pê yô ta đòi, hãy pê, hãy bu, tu păn pê, tu du pê, tu con tay. Về chu păn kơ đang đi păn chia môn păn chân, ma cheng chân châu kơ đi na sông hu păn yam man nhang ku đi na sông hu păn kong ai man si man man pe kong man nhang châu bi dang lai. Păn han chu cha yô păn yô ma pe, chu man cha, chu môn cha păn yô ma pe, păn yô lai đương sẵn nhang. Si nai nai i lan thân thánh hãy ai man, hãy ai to nhang môn, năn ti tu thiệp châu tai 20 đuông nhang nai, năn ti hãy thăng tu păn pe yô thê toi po meng bu păn, hôn păn pe tu đo kong ai man nhang châu chu chang lai, yô, ở chu koi nhang ta thiệp châu bi châu si săn châu wa tao yô sang, sang meng nhang châu wa tao yô ta quê nhang meng nhang châu wa tao, thăng păn, yô, na tao luông châu yô cha chân ta nai bu, bu yam nai, mùi đi pung nhô, pung tim, sắm tao chu, sắm păn pe yô thê toi nhang wa tao tân, wa nai tai bu yô, pung nhô pung tim thăng tao, tao luông, bu tao tu, bu thăng tao. Yô, păn pe yô thê toi, ta tao, yam tao nê tim, tao nô kia, ma chân tu chân châu yô. Tip bu nhang số điện thoại, păn môn Việt Nam cô hê, số điện thoại, yam Lao cô hê, ma, yam trong cô hả ma, sân ti. Păn pe yô thê toi, păn pe yô thê toi, ta tao năng kong, ai pe tu châu gu hùng pha, tăng păn nhang châu, tăng păn nhang hùng. Ai bung, ai vâm, châu păn, nai meng, nai si săng, nai chong, nai chê, nai ni tê, wa tao châu gung gung, châu săng tai, đi păn gầy goi đứt neng, yam man nhang kơ đi, yam toi nhang châu, hôn păn chu tai nhang châu, cha păn, hôn păn yam đâm kơ đi, đi ta tao năng nai nhô nai tim, oi koi nhô ta chân păng khao châu, yô ta lo bu, gọi đến, phải pung wa, pung chân ta nai bu, hôn bu ta đòi, ta thăng tao, yam nai tông đai kong kơ yao bu nai. Pu pi lan thân thánh. Ma chi ku pu pi lan thân thánh, tim kơ đang wa, nhô Phật, ma đuông lan thân thánh, lo yam nai. Rồi thăng yao kinh thúc, wa đâm thân thánh, năn ti lo pung nhô pung tim, hãy thăng bu păn, hôn păn pe yô thê toi ta đòi. Hep pei tu sen ke nyang chau, hep tip tu nyang chau. To nai jo, pan kong a ti ya, hau tau ba, ju, fit ko nai ning jo chang ti pan man sip pe yo sai to to roi. Ya kong a ti tiêm hun pan pe yo ka dang wa bu hiu, bu on nyang bu si ya, e king so nyang bu. Ya kong, po a tin meng hun pan pe yo sai to ni di na dong lan, yam nai ke ya pan mu lan, oi pe, ta vi na ban nan ti pan hoi tai, bung kung chen ta nan ti kong, bung wa ta nan ti kong, o nyo nong ni nyang bu, vi e king so nyang ba si ma hop, ve king so si king so, nyo nyang bu vi on, e king so nyang ba si ma hop ma sang, teng na ning ni mun bu kan e lo noi mun ku nyang ba. Ya kong bu pan pe yo sai to, ya si na che no bu. Tiet no hi a Yiu. Yo ya 12 nyang han mun pu on tai, an no hiu a Yun, tong ni mun ni nong 12 nyang man pu. Yo ya 19 nyang ni sap pet nyang han, an no hiu Van Zeu, no si kwan pu on tai. Yo 35 nyang han san theng on tai, an no hiu a Daniel. Ve nai ya ning ho keng sau nyang hak tong, yam keng sau nyang hak tong, san theng on tai wa no. Bi ya nong yam nai tong dai kon pong pan pe yo sai to bi ya nong wa no bu. Ve nai nai mun dum chi nyau lang kong o san theng nai bi bu pe mai yam na hap ti yam na doi. Sang lai mai nong ni no bu, ve nai si san theng on tai. Pan nyang Việt Nam kok si nat pu ta nyang ho keng sau nyang ho thak, hak tong. Tiet ta nyang hak tong si thần học bổ túc. Yo ta nyai ta nyang hak tong si thánh kinh thần học. Yo ta sam ta nyang hak tong si cao học. Đằng na ya ho tau yun cao học. San theng on tai mui lan. Hak teng nyang mun, hak sei nyang mun, o chu na no sang bu, hiu a dang che nyang bu, e king sau nyang ba. Sang lai bi ya nong Daniel, ya ko pan pe yo sai to, a chu nong sung ku ya po, ti kun pan pe yo mung. Daniel si ve, Daniel tau wa mun, sung no ka nong pan ni di, tan teng nyang mun le. Tau wa mun, yuan chu nyang ku ken mun, si Daniel na tim chan lu. Tim chan thang, nan pong chu te nyau, pong chu chau nan nyang chau, nan ma pung koi chau, chau yang ma pung koi nan. Nan chan chau ta, nan ning ai chau nyang ku po, chu mun pung an gian. An gian jau, gian tin, gian gu ning. Gian chau gu ngô pha, tây sen gian nyang jat, gian ma ja klem nan, gian ma ja tap nan, gian ma ja hoi nan. Ka dang noi, wa dam mun, wa dam peng wa ning te phat Daniel yam wa ya, yan go ya, yan ma tong nan a sin chei, wa dam peng mun han, wa dam peng chei nyang mun han cho Daniel si tai, han en mua hung, pu ka dang, hung kwan ka dang. Yo ta nyai hei, wa dam mun chong hoi, wei Daniel chan pang khao cho, wa dam mun chong hoi, Daniel an chu, kwan pu en ning sam soi, pung an ya tau ning. Wa di pung an ya tau ning, Daniel tu yo tau koi ning, wa di na song hu. Nan ti pung i lan, kon Daniel nyang lan toi, si phat na chei lan, chei lan si nai, i lan sin mun, kon Daniel yam. Kwa dang, tau pung an ya ning, an yo tau koi ki ya ning, yo Daniel, yam a tau koi ki ya, kon sin mun, yam a tau koi ki ya, tau ma sa nan a sin chei, tau ma sa nan a tik. Wa di, wa na song hu, hung pau han en Daniel si tai. Daniel han si tai. Ma na tau pu nan a tik. Tang wei chau ku ngung. Hun tin mun, pai tin mun ta piu san Daniel. Wei Daniel chan chau. Ya kon pan pe yo sai toi lo si kon pan a sim chan tang. Pan ma kon ja hang tang wei chu pan ai hop nyang chau, ai gong nyang chau. Wei dang na ai gong nyang chau ne mun dung nan ti ma ai nong gong nyang chau. Pan a chu pei tu do man si nan ma oi gong wei man tang ka dang di nan cha mun nyang mun. Nan ai ho nyang mun. Yo nan tai mun nyang mun. Nang keng sau yo han keng sau te sap yun sap. Te sap a chau le man nan si kop mun, tai mun, hoi mun nyang mun. Nan si wa tau fa tai mun nyang mun. Nan ma gong, nan ma num nya gong nyang chau. Wei nai pan chan chau gong nyang chau mun la ma ai. Tau ma chei yam chau nyang ka dang, ma chei nai chau nyang sin ling. Wa dam nan la ma gong. Palo than theng yun ku ken wa sung la pong chu Pharisee mun nang kong. Tang Palo than theng, mun Palo than theng yun ku ken wa. Chau gu ngung fa bu Palo than theng kong. Ne dam mun nan ti ai thang nyau cheng, ai gong nyang kampu si ma chei do, nan ti tai, nan ti ai tang ma nyang kampu le, nan ning. Yo pan yang neni te si kong pan chan pang khao chu, na dung di pan ai kong yang chau pan la chu dung na, chu pong dung na. Cho nên pan, mân tô nhŏ năm, păn a chu num nha, si kông num môn kông păn a chu num nha, vei păn tô sŏng Chô Yêsu, tô sĭp, mân nŏ săng meng, pô, teng, yam Chô gung fa nhŏng kơ ya. Na păn pơ yŏk, tê tao kŭp ya nhŏ lòng a. Ya nhŏ lòng kông, bu hiu, ni dong bu si ma toi ma săng, si ma chê kông ma săng. Ê gei si pơnhang kiêm, păn na kiêm môn si ma cheng sĭt tơfang kuăng, păn ma cheng păt na đung lan, đung tâu, hiu ê keng thô nhŏng bu nhŏng na đung lan thân thánh toi dong. Năn ti bơrăm yam, cao học nhŏng môn, tân học nhŏng môn, năn ti ôn, ê keng thô nhŏng bu si, năn ti oi wa tâu. Đức Chúa wa nhân vật chính wa tâu. Năn ti bắt wa tâu nhŏng cao gáo gong, bin năn ti, nong ti nhŏng bu, sưng lo nâng wa, ti nhŏng tim chăn lo nâng wa, yang tai, ti nhŏng ôn, ti nhŏng bu nâng wa lê. Si kăn, chính kăn nhŏng mê, si thân thánh ôn, Daniel, si thân thánh ôn. Vei ya hŏk cao học thân thánh, bắt buộc, muôi làn học thánh nhŏng môn, chu ôn, nŏ săng bu, hiu, đăng cheng nhŏng bu, ê keng thô nhŏng wa. Đăng na yang chu ôn. Rồi si kông păn pơ yŏk thai toi, ta tao năng kông ding dôn khô kian môn, săng thân thánh nhŏng môn. Păn num wa tơ môn nai i nŏ bu, si păn pơ tô kông wa tơ môn, ai kăm pô, si ma chê kông, ai găp, năn ai kuăng, năn yang nai, đung nŏ bu, đung wa ni. Păn a chu pê đăng na. Dô bơrăm năng kông kông tê wa, năn ti ma nhai kuăng, năn ti si kông, ti nai nŏ bu si kâu kô, ma chê, ma chăm chu đung nŏ bu. Si sẵn sàng, muôi làn năn thánh nai gung đi, bơrăm hành tâu môn, dôn khô kian môn. Ba na pia nŏ bu, ba na i nŏ bu. Nhŏng nai ni tê. Păn pơ yŏk thai ta a chu pê đăng na. Cho nên, vei nai bu nai, bu ôn ê keng thô nhŏng bu si nai, đung hăng kông jang bu ôn ê keng thô nhŏng bu si, păn kiêm môn ma cheng num ôn kuai, năn ti jang num jing, si păn pơ yŏk num, ma chê jing dô, nai si sân nhŏng bu ôn ê, bu oi nhŏng chau, bu oi nhŏng wa, bi bu oi nhŏng nai nhŏng cao gáo, bi bu ê, dô bu mang min, nai nhŏng cao gáo, wa tâu thân thánh nhŏng cao gáo. Kơnang nai Timôthê kơrang đi, tiat wa sĭt, tiat nŏ lĕ pa na Timôthê thân thánh, Timôthê thân thánh veng nai, Timôthê sŏng wa alan ba môn, si năn ai kông pô kông jong yam Êphêsô thánh, kŭn kiêu pang, bơri wa năn sŏng hu kiêu Êphêsô thánh kiêu pang se, nai đung hăng chau, đung hăng đei, pông yô đei, hoi môn đei, tâng ê nhŏng đei, yô nai hŏng nhan tin nhŏng chau yô hŏng dong. Si Timôthê si alan sim nhŏng săng, yam Chô yang kơrang. Năn nŏ cao gáo gong nai đăng nai Timôthê thân thánh. Timôthê thân thánh nai, pô meng mơnyang nŏ bu, ti hôn ti, yun nham thân thánh nai, pô meng mơnyang nŏ bu, hôn ti, tơ đoi tơ nŏ ti. Vei chu mơnyang bu ya, nai chăng num, ma cheng đai, nai lô nói môn kô ôn nhŏng bu vei, jang nai nói num, ya jang num, ya jang num, jing tĭk năn ni. Sơ chô sa pô, pôn păn pơ yŏk tơ ti đoi, muôi làn pê tâu kông năng cheng a. Chên tông chên teng kông nhŏng tâu a. Tô chên teng ôn nhŏng ta đom, bu nhŏng kông. Ti nhi nhŏng bu si lô nai pô pia nŏ. Lô nói chi phải yung lu tai va đi va nŏ si hiu ai ta ăn. Yô ta nhi nŏ, si pan hiu ai ta kông. Yô ta tam nŏ, si la ta tam nŏ, si hiu ai năn teng pan ho chu nhang sen va sen ge tai. Bi tin teng hiu mang phạt. Timôthê tin teng. Timôthê nhang nŏ bu si vei la, năn ti mang phạt Timôthê si mông Phao-lô nhang va, muôi chu nhang va, ê mông Phao-lô nhang kiêu, yô thanh tô muôi ung nhang kiêu, na đom nhang kiêu bi ho thâu ni nŏ chung ting, ho thâu ni nŏ gom pô, bi na chên teng si ta chê tai, tap chê tai, pôn năng hiu ai Timôthê chên teng. Yô thâu, nai cheng hiu ai nŏ, yun jeng tô teng, si la tăng lô nói, ya 12 nhang, a ji phá tạp tai nhang hiu, ai năn ning, ai pô pia nŏ bu, pan pê yŏk tơ muôi làn, lông khuy nhi đung, ai năng cheng bu kông nai đom nhang kiêu chê tai, pôn pan tơ đoi pê. Ai a lăn muôn nai đung nŏ bu. Si ji phá yŭ tạp tai. Yô ti pan pô si tạp tai, yŭ pan si ning ho tô. Tin sang si tạp tai đung nŏ. Ai, năng na pan pê yŏk tơ muôi làn tô num. Pan nŏ kŭi num jing bêu. Ai, Yun Jeng ni nŏ bu. Yun Jeng ni nŏ bu si klô nŏ. Mun kŭ ôn tai, Yun Jeng năn. Yun si pơnhang. Đô ba si văn. Yun Jeng ni no si bu. Ba ne ma pe ko Yun Jeng di nyan. Ko no ting. O, ne ya ko Yun Jeng Than Theng me ting sang ko ti ni no bu e ge no ti tro. Ne, bật màn nhạc mic ba Yun. Bật màn nhạc mic. Po te no. Po no Yun Jeng a. Yun Jeng ni no si ya, sang kalo pan nang chai bu. Pan môi lăn mùn, ya ting, ya sun tai, pan kim mùn. Nai bu hong jong. Nai, môi lăn mùn, nai ano, mân sei bu, di fa sei tai, nang sei on ano. Bu pan nang mùn bu jo kơ dang, dong an ano, pan nang to ano bu le si, mùn bu na kan jing atik, do bu kan jing atik. Tơ alu te sab jat sab nhai nhang beng dau, chai, kon sui, beri nan si on, ano yam bu. Ni no bu nang ne di ne, ni no hai Yun Jeng. Yun Jeng ni no bu ne si nan si on tai, sip, su, sam dai nhang bu. Kơ dang di, ma ching pe cho, ung yam man, ni no bu si ya, nong a, bu no he ya, yam bu, sip, su, sam dai nhang bu, no si bu no chai bu. Nana ti pe pe te kong môi lăn mùn, pan kim mùn, môi lăn mùn. Môi lăn mùn ton ne bu hong jong. Nang ya ne, ya la kan nai dung no bu. Ya, bu ji bu fa yung ya, seng se tai no. Na se hiu ya, ta tong. Kơ dang, do on ya no bu he văn thùng. Na pe pe kong văn thùng, kong văn tong to no rok le. Si ya pan hiu tai na kan jing. Tơ sab nhai nhang kon sui mùn ku. Se fa toi on, on no hiu Yun Jeng. Na tơ ni ri pan ku tai. Pan chong pio tai, han van ano. Fa bu tim. Sang fa tai, van ano fa bu jo. Ma lao jo sang kong, van ano kong bu tim. O pan kim mùn nhang bu hong jong. Nana ti, ni ri ya pan chan cho tai, ni ri ya cho kong po. Kam nyo noi ma yo on, on noi ai Pite. Si ya, nai yo pe ken dong lan kong, ya on ya he ya ai Pite, si ya sang cha, na si ma chi cha do. Ve ya fat Pite kam po kong, Pite nan da atau bam nan pan môi tau. Bi nan na, pe kon, Pite si atau e biau nhang mùn. Lo biau nhang mùn. Kơ dang tu Chúa Giêsu iu nan tai ai thi sei, nan kueng nan nhang mang, kueng nan nhang dang, bi nan ai Chúa Giêsu nhang kam po. Nana ti ya kơ dang di, ya ma ching pe Chúa wa di, ya ngun wa di, ya la atau e biau mùn, e biau kamo. Jo la ni ai ma tu biau la do si ai ngiau. Ya sang fat Pite nhang meng, kon ya nhang meng ti nan. Kơ dang di ya ma ching chan Chúa wa di, ya la ni e biau yong, kơ dang, tu Chúa iu ya sa tai. Ya la tu ning, ai Chúa nhang kam po, ning sang pe yo ken, kueng man, tai ken, sang in ken, yo pe ken, chan Chúa, tu dung lan. Nang Pite, kueng mang, kueng dang, bi ning jun ku ken, na ning ya sang on ya bu he Pite. Na ti plo nyo pe yo toi nyo na ke chen nyo la kong ya sang cha. Ya ma chi cha, ve ya fat Pite nhang bu si ya. Nan nhang meng, kon ya nhang meng, toi e biau mùn. Nan ai biau nang ya, ya ai biau nang nan. Bi ya on ai nan. Jo ti ni di nyo kong ya sang cha na ti ya hân dang la tang ano lu noi mùn bu nhang bu he Yun Jeng. Yo hiu ni no Yun Jeng no kia tim si nyo cha. Ya kong ju ko na. Sơ wa Yun Jeng Than Theng. Tơ di di bu tu doi dong lu noi ya bu. Ma do mùn kong ko. Lu noi ya bu ya hi Yun Tong. Yun Tong lo bu no ku ta yo sum nhai nhang mùn ku on. Yo si teng ya kong pie no ma chi o nang e. Ni di ting ta si nai. Tun ta si nai hong dong. Ni di yang nai no. Teng o no hiu a thai fa tim. Brau. Ma pe ta di, ki dong lo pe ko si ma pe ta di. Nang sang kong, nai no kong bu tim. Nai kyo no bu, nai kyo no bu. Ve nai pan pe yo te toi, ke pe ko pan chia mo ti dong no bu dang. Ateng van no, ateng van no. Mai nai bu ti, tiap tap ting no dok. Số chỗ xa pù hồn pan pe yo te toi nai si kong a ti blan hồn pan toi. Nhang bu hồn pan toi pe ve na ban nan ti. Kơ dang ba bu nong e king số nhang bu ti. Ti ko si nong e king số nhang bu ti mu nong gong na, iu bu kan nong lu noi nhang bu, bu an plan vin dang ko nong lu noi nhang bu, bu jeng chu nong leng nai. Số chỗ xa pù hồn pan pe yo thai toi yo số pan pe yo thai toi nong nyo nong tim to roi je ne tai song ho chỗ nhang ge. Lo pan pe yo thai toi nong ku nhang ko, kơ dang no le pai gu noi, a ket von noi bi, von noi cho pan pe yo to roi. vinh đang ya tai pong koi tơ roi song ho chú nhang sân ghi. Sân kéo yam nai tim, dù có số chú, dù số yun chăn thân theng, số yun nhuần thân theng, dù số yun dẹng thân theng, nông nhô nông tim ya nai tai, giao tớ chú nhang sân ghi, sân kéo có chú pó pú, pó peng ổn hồn, bố đàn thân theng, chạp cuối săng nhắn nịnh, nai peng ổn, nai săng kia, nai săng mèng, nai săng tông mèng, yam gu tai, hồn chú nhang kính đắng, ya tai, ai chú yam nhang mèng kơ ya, piao yo nai peng ổn, chất nịnh, chất lau yo nai peng ổn, tu chú piu plong yam chú nhang kơ ya, muôn tơ lung hồ nan nhang kéo tai hoi chu nhau, hồn nhau chạp chất nịnh, chất lau yo nai peng ổn, yam chú nhang kơ ya, piao môi lan, yo nai peng ổn, chạp cuối săng nhắn nịnh, yam chú nhang kơ ya, có chú sa pù hồn pù lan thân theng. Số chú sa pù phôn na. Yun tông tin teng. Pó tu pù muối lan. Yo pó phôn păn pe yo toi muối lan. Yo hồ chú sa pù phôn păn pe yo toi tăng kana cheng păn tu ho chú nhang va. Kong tao va, lô nhang chao păn săng nhang chao păn chạp sét neng, păn tip săng meng nhang chao păn tu tip pe păn nhang meng. Yo số chú sa pù phôn păn tôi nu tu chú tin của neng. Cái tây yết ya pó, số sa pù, có chú sa pù phôn na. Yun tông tin teng. Yo gin na, yun chăn tin teng. Yun tin teng, có chú sa pù phôn păn. Alan ya ma doi alan na kup. Có chú pó pù phôn păn muối tàu. Chạp cha săng nhang, y tin nhi sep nhi sét neng. Phôn păn muối tàu nai peng ổn quan kê. Có chú sa pù phôn păn muối tàu. Piao muôn gin ki pang tôi. Muối tàu nai peng ổn yam chú cũng ya. Có chú sa pù, có chú pó pù phôn păn muối tàu. Yo pó pù phôn păn pe yo toi. Lô kiện của gôn tu nôm chú nhang va sét tai. Có chú pó pù phôn păn pe yo toi sét tật. Chạp cha săng nhang sét neng muối tàu. Nhin tip khô yo. Ai cũng pù sét săng nhang sik kéo sét neng muối tàu tu nai peng ổn yam chú cũng ya. Yo nang kong va đam ma ding tu pe chú, có chú sa pù phôn muối tàu. Nôm nhà tip nhun chú Yêsu a chú con, có chú sa pù phôn păn rồi. Lăn ma na. Chú Yun Dang hả đấy? Iran thân theng, nai tôi cho va số pe yo thái tôi. Yo păn số ju, yo păn nhang sung hu ju. Hồ chú cũng hùng phá nhang pù, hồn tiết đòi tụ chân nế tông đài còn tai mùng chú cũng hùng phá nhang và. Yam ma hai kong rung ya khao hùng hùng phá sa pù hồn păn. Chim mun yam muối đòi, tu nôm chú nhang và kơ ni muốn nịnh, chú hồn păn tu quy nhang sét nịnh, tu muối tàu nai peng ổn, hăn nai đung nai to hồn păn quan tỉnh quan nhung nhìn. Yo tlo chú hồn păn tê đòi gửi nai, quy nhang nhang cháu sét nịnh gửi nai và đâm phòng, thầy nhô nhang cháu, man hoi nhang cháu, thoi hoi nhang cháu, mun ai hô nhang cháu, bui thap păn nhang kim mun nhang muối sĭn piao ya đing tu peng on sĭn ning. Hôn păn chap ya i thin nhi sep nhi nhang ning muối tau ai nhin ai hop, yung phu theng lo nhan tin ai theng ei. Yo mai mai sĭn ning sĭt lao tu nai kia nai peng on, hôn păn tu wan ge ya le bam kan. Ro chu sa pu hôn păn ti roi, ro pong păn ti roi a bene. Tết này ya ang klo pa phun păn, yat song sing seng toi, yam pu yam sat, păn ti roi tut ti pong, song ai kâm po, tăng song hu kon, tai toi di nai peng on. Nai di păn, tết mai song hu, klo pa phun nyo, sing seng toi ti roi. Nai mun fe ai nai mi kiom, nai peng on, song dom kwe sing tai, tau sat nai chap ning, i tin nhi sep nai, phun păn ti roi, nai thong meng sing kiom, gong ti, nai thong meng sing kiom, dong te chu kâm po, to kit.